ชวนให้คิดอนิจจัง ทุกสิ่งไม่ยั่งยืนจีรัง ย่อมผุพังตามกาลเวลา จะฝืนให้ยั่งยืนจนสิ้นโลกา อย่าได้หวังดังปรารถนา องค์พระพุทธา ท่านตรัสสอนไว้ เกิดแล้วคงไม่แคล้วต้องชรา แก่อาคราวแก่สมปัญญา ทั่วพารามีโถมไป เจ็บทุกข์ย่อมเวียนวนมีผลใคร ๆ สัตว์โลกล้วนรู้แน่แก่ใจ เกิดแก่เจ็บตายหลีกไปไม่พ้น ใครหลงคิดหลงติดอัตตา เอ่ยว่าใจแจ้งกมล แม ้นใครปลงได้คงสุขล้น ชีวิตมีมองมน เกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวา แต่กุศลผลกรรมทำมา ย่อมแปลงค่า กลายเป็นทุน ส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญ สุขและทุกข์เป็นไปตามทุน ที่พวกคุณคุณได้ก่อทำมา ใครหลงคิดหลงติดอัตตา เอ่ยว่าใจแจ้งกมล แม้นใครปลงได้คงสุขล้น ชีวิตมีมองมน เกิดมาเป็นค นสมบูรณ์ ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวา แต่กุศลผลกรรมทำมา ย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุน ส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญ สุขและทุกข์เป็นไปตามทุน ที่พวกคุณคุณได้ก่อทำมา ขอเปิดตำนาน หนึ่งพันสามร้อยกว่าปี แม่จามเทวีสร้างพระเจดีย์ที่วัดดอยน้อย พร้อมเจดีย์โค้งอีกองค์เคียงคู่อยู่ดอ ย สลับก้อนหินใหญ่น้อย ร้อยเรียงน่าอัศจรรย์ พระธาตุสีทอง แงนมองฝูงผึ้งทำรัง ช่างมีมนต์ขลัง พลัง ศักดิ์สิทธิ์บนนั้น กล่าวคำไหว้สากราบสักการะคนลุกขนชัน สัมผัสถึงสายสัมพันธ์ คงเป็นลูกหลานเคยร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อ ย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหล่อ เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพูน ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุ๊ลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้าธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหล่อ เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพู น ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุ๊ลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้า ธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ พฤษภกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนต์เสน่งคง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวาย มลายสิ้น ทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา ตื่นเจ๊าขึ้นมาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ทุกข์โศกโรคภัยหายไปหมดสิ้น ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่ง กราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุตนจุองค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนัก ตี้พักสงฆ์ตวยเนอ ก็ขอความเจริญในธรรม เจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชนนักศีลนักบุญคุณดีตังหลายเนาะ บ่ว่าจะเป๋นป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ตังปี้ป้า น้าอาวอา ศรัทธาตี๋นจองห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำจายญิงตังหลาย ตื่นจื้นขึ้นมาก็มาหมุนคลื่น เปิดวิทยุมาฟังรายการสัพเพเหระปกิณกะ ค่อนรุ่งใกล้แจ้ง รายการเสียงธรรม แสงทอง ซึ่งฮับผิดชอบ บริหารเวลาดำเนินรายการโดยตนตั๋วแห่งอาตมาภาพ เกล้ากระผมตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ มาปบมาปะกับป้อออกแม่ออกศรัทธากั๋นในยามค่ำคืน ทุกวันพฤหัสบดี วันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์ ได้รับมอบหมายจากอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม อันเป๋นประธานคลื่นสีขาว ก็ได้มาเข้ารายการนั่งอู้นั่งจ๋ากับป้อออกศรัทธาเนาะ ต๋อนยามเจ๊ายามจี๋ ในขณะตี้เปิ้นหลับเปิ้นนอนกั๋นนะ พักผ่อนสายต๋าอยู่ในห้วงแห่งความนิทรา เปิ้นฝันกั๋นอยู่ ศรัทธาญาติโยมเนาะ พักผ่อนสายต๋า แต่ในเวลาว่าบางคนนี่ตื่นมาก็ตึงบ่หลับบ่นอน บ่ว่าเปิ้นว่าโต ก็ตื่นมาแล้วก็จะขุมต๋าหลับแถมมันบ่หลับ กองหากับมันจะแจ้ง คนเฒ่า สว. อย่างเฮามันตึงจั้นเนาะ ศรัทธาเนาะ หลับหยีบหลับหยอบไป อย่างเปิ้นว่า แต่ตุ๊ลุงนี่ใค่หลับเจ๊า เวลาครูบาอาจ๋ารย์มาออกรายการเนี่ย มันบ่ถึง 10 โมงสักเตื้อ หลับละวิทยุ สะดุ้งตื่นมาอีกกำนึ่งก็ โต้ ไฟวิทยุยังมาบมาบอยู่ ปิดแต่กำก็หลับต่อ ฉะนั้นก็หลับได้เป๋นดีนะลุงเนอะ ถ้าเฮาหลับกลางคืนบ่ได้ มันนอนบ่หลับก็หลับชดเชยต๋อนกลางวีกลางวันก็ได้ พักผ่อนสายต๋านะ ศรัทธา ฉะนั้นวันนี้มาปบมาปะกั๋นแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย จะไปฟ้าวฟั่งลุกเตื้อ ตุ๊ลุงก็ ก่อนตี้จะได้เอื้อนเอ่ยไปตังสถานีวิทยุคลื่นบุญต่างๆ ตี้เปิ้นฮับลิงก์สัญญาณ เอารายการสู่ต้านผู้ฟังตังบ้านตังจอง ตุ๊ลุงก็จะได้สวดมนต์ไหว้พระอีกกั๋นเนอะ เปื้อความเป๋นสิริเป๋นมังคละเป๋นมงคลกับต๋นกับตั๋วกับครอบกับครัว กับลูกหลานต้านเต้าอยู่ดีมีสุข ขจัดปัดเป่าโพยภัยเสนียดจังไรตังหลาย หื้อหายหนีหายไก๋แสนโยชน์แสนวา นำปาสิ่งตี้เป๋นมังคละเป๋นมงคลเข้าคุ้มเข้าหูมาเนอะ ครอบครัวอบอุ่นมา พร้อมแล้วก็กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ปิ้นเก๊าปิ้นโหนำสวดมนต์ไปปิ้นตี้เรียบร้อย ก็ขอคุณพระติไลรัตนะผ่องแผ้ว ตังพระแก้วเจ้าสามประการ จงดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษา วัดวาอารามข่วงแก้วตังสาม มาปกป้องคุ้มครองฮักษาครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้า เปิ้นอยู่กับวัดกะวาประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม เฝ้าวัดเฝ้าวา ปินเน้อนาบุญศรัทธาได้มาสักการะปูจากราบไหว้ ทำบุญทำกุศลตานโกเข้าก้านี่ ทำพิธีต่างๆ นำจิตนำวิญญาณ เวลาตังบ้านตังจอง มีงานมงคลอวมงคล กินแขกแต่งงานขึ้นเฮินใหม่ก็ดี งานอวมงคล งานศพงานสาก็ดี เฮาก็ปึงปาอาศัยเนาะ ปึงครูบาอาจารย์ได้ไปทำพิธีตางศาสนา อันนี้เป็นเน้อนาบุญเนาะ แล้วก็ปอออกแม่ออกศรัทธาก็เหมือนกันเน้อ ปอหลวงแม่หลวงก็ขอหื้อมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเนาะ บ่าเดี่ยวนี้อากาศมันฮ้อ น จะไปออกบ้านออกจองไปไหน เวลาเต็งไปนะ บ่ายไปนะ มันฮ้อน กอยจิบน้ำไปเตื้อน้อยเตื้อน้อย จะไปห่างน้ำ จะไปกินบึกๆ กอยจิบไป ไปหื้อร่างกายขาดน้ำ เอาพยาการมาฮ้อน บ่ควรดีกินน้ำยินเตื้อนะหลวงเน้อ มันจะน็อกเอ้ยว่าเขาว่า ตามหมอว่านี่มันจะน็อกเอ้ยนะ กอยจิบไป จิบไปเตื้อน้อยเตื้อน้อย นะ ตุ๊ลุงก็ขอเป๋นก๋ำลังจิตก๋ำลังใจ๋ อี่ป้ออี่แม่ตี้เดินเหินไปไหนมาไหนบ่ได้ ก็ขอหื้อเอาวิทยุเนี่ยเน้อ เป๋นกูเป๋นกีมไป ฟังน้ำฟังธรรมไป จะนั้นน่ะเนาะ ตังป้อบ้านแม่บ้านก็ดี จะขับรถขับลา สตาร์ทรถออกบ้านออกคุ้มไป ก็มีสติก่อนสตาร์ทนี่ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งขาไปและขากลับเน้อ ด้วยความสวัสดิภาพปลอดภัย นะ ก็มาปบมาปะกั๋นวันนี้เนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุคลื่นบุญต่างๆ นะ สถานีวิทยุตี้ในเครือข่ายเปิ้นฮับสัญญาณรายก๋านธรรมะภาคภาษายอง ช่วงเวลาตั้งแต่ตี๋ 3 ถึง 5 โมง ก็ดังต่อไปนี้เน้อ ขอขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อพระพุทธศาสนา และการศึกษา วัฒนธรรมนะ ของวัดฝายหินเน้อ ตำบลสุเตป อำเภอเมืองเจียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ องคาลงในเมือง ก็ฟังตั้งแต่ตุ๊ลุงทองมาแล้วลูกเนาะ ฟังเพลงบ่าเก่าแห่งความหลังอมตะนิรันดร์กาล ถึงเวลาตี๋ 3 ตุ๊ลุงก็เปิดเพลงนำรายก๋านเข้าอู้นางอู้นางจ๋า ตั้งแต่เวลานี้เป๋นต้นไป ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง ตั้งอยู่ตี้วัดพระพุทธบาทอุดมน้ำบ่อสาวา สำนักวิปัสสนา FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงป้อพระครูสุจิตานุรักษ์ ด็อกเตอร์ ครูบายี่แก้ว เจ้าคณะอำเภอฝางเน้อ แล้วก็ขอบคุณตัง ตุ๊ปี๋จำเริญ โชติธัมโม ตุ๊ปี๋สุเทพ โดยลิงก์สัญญาณไป ปี้น้องฝางแม่อายไชยปราการ ก็ฟังกั๋นหลงกั๋นหลาย ก็ฟังไปเต๊อะเนาะ ขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา ตั้งอยู่ตี้บ้านโฮงโง ตำบลน้ำบ่อหลง สันป่าตอง FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยคุณรุจิสมบัติ เงาคำ สองเฒ่าเฝ้าหลาน ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลโขงเปา อำเภอจอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูวาปี วรมานิตเน้อ อันนี้ก็โซนใต้สายใต้ก็ฟังมา เปิ้นซ่อมมากำลุนนี่ ฟังเสียงดังฟังชัดมาเหลือเก่าอี้นะ ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรมอำเภอแม่แจ่ม วัดบุปผาราม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรม หลวงปอพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงปอใหญ่เฮาเน้อ เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม และก็ขอบคุณท่านพระปลัดอุทัย ตึงสองอุทัย ลิงก์สัญญาณไป ปี้น้องแม่แจ่มก็ฟังกันหลาย นะ ขอบคุณสถานีวิทยุ Next Neo Radio FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ที่บ้านโจ๋ง ตำบลทุ่งขวาว ห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อน ตั้งอยู่ที่บ้านดงดำ อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์ ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุ R Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคโน โลยีเพื่อการจัดการ กฟผ. แม่เมาะ ลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง วัดบุญวาทย์วิหาร FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ โดยท่าน ดร.จิรศักดิ์ ปันลำ ซึ่งเปิ้นก็เป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุ ขอบคุณอาจารย์แอมด้วยเนอะ ลิงก์สัญญาณไป สีคำเรดิโอ อันนี้ไอ้หนุ่มนาเหลือง บ้านนาเหลืองนอก อำเภอเวียงสา จังหวัดน่านเนอะ FM 92.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ อันนี้เป็นสถานี คลื่นบุญต่างๆ ตี้เปิ้นหับสัญญาณรายการธรรมะช่วงเวลาตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปเนอะ ตุ๊ลุงก็ได้มาเข้ารายการ น้อมนำเอามรดกธรรมพ่องกา นี่ แล้วก็เอา ธรรมสาธโวพ่องกา ธรรม ณ โอกาสบัดนี้ บรรยายแบบปฏิภาณโวหารพ่องกา นี่ เอามาแสดง เอามาเตศน์หื้อศรัทธาได้ฟังกันเนาะ เพื่อเป็นการขั้นเวลาก่อนจะถึงตีนฟ้ายก มาปบมาปะกันวันนี้ก็ตรงกับ วันพฤหัสบดีที่ 2 ของเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เข้ามานี่เนอะ ตะวานี้เป็นวันที่ 1 วันศีลตวย แล้วก็เป็นวันแรงงานตวย ก็มีกิจกรรมกันหลายตี้เนาะ ซึ่งก็เป็นวันแรงงานแห่งชาติ แล้วก็เป็นวันพระวันศีลตวยนะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 2 ไป เดือนพฤษภานี่มี 31 วันเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อย่างเมษานี่ก็มี 30 เนาะ ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายมาปบมาปะกันในวันนี้เนาะ ช่วงแรก ชั่วโมงแรกนี่ ตุ๊ลุงก็น้อมนำเอาพระธรรมเทศนาเนอะ เรื่องแสวงหาความสุข นี่ เคยเอามาว่า เป็นธรรมตุ๊อุ๊ยเนอะ หลวงพ่อบุญปัน ปุญญธัมโม เปิ้นมอบหมายถวายมาเนอะ เป็นตี้ติดอกติดใจของท่านผู้ฟังตวย ก็เลยน้อมนำมาเตศน์แถมกำหนึ่ง เพราะว่าเป็นธรรมบรรยายเนาะ ต้องขอขอบคุณในเมตตาบารมีธรรมตุ๊อุ๊ยเฮาตวยเนาะ เปิ้นมอบหมายถวายธรรมมา ก็มีเจ้าภาพพี่น้องบ้านหวายเนอะ คุณแม่อำพันธ์ ญาณตาล วันนั้นเปิ้นมาพร้อมกับลูกกับคณะเปิ้น บ้านหวายนี่ก็มีหกศูนย์ผู้ใหญ่ตี้ตุ๊ลุงเคารพนับถืออยู่ก็มีหลายท่านหลายคนนะ โดยเฉพาะก็อาจารย์ไฉน นันติ อันนี้เป็นป้อครูตุ๊ลุง สมัยนั้นก็ตุ๊ลุงจบ ป. 4 อาจารย์ที่เปิ้นสอนตุ๊ลุงก็มีอยู่หลายท่านด้วยกัน อาจารย์ไฉน นันติ อาจารย์เลื่อน ตะเซี่ยว อันนี้ก็สอนตั้งแต่เป็นโค้ชฟุตบอลเหมือนกันเนอะ อันนี้ อันเป็นครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความฮู้นะ แล้วก็ยังมีตั้งหลายๆ ท่าน แต่ที่ลุ้มหายตายจากไปก็มีเนาะ ก็เป็นธรรมดา เอิ้นไปตังแม่แดงเขาด้วยเนาะ พี่น้องบ้านหวาย แม่กองทองเขาก้านี่นะ หลายๆ ท่านตี้ฮู้จักมักคุ้นเคยกินเคยตานด้วยกัน แล้วก็มีพ่อวิเชียร ทองพูน จันทร์ศิลป์ บ้านหวายด้วยเนอะ แม่อัน ป้อถนอม แม่นางยุพิน มูลรังสีด้วยนะ นี่เป็นเจ้าภาพกัณฑ์เทศน์กัณฑ์ธรรมในวันนี้ ก็ได้กะเกียมน้ำหยาดเนอะ ตอนเอาปอนนะเนาะ ตุ๊ลุงน้อมนำเอาพระธรรมเทศนาแสวงหาความสุข แต่งโดยพระศรีธรรมนิเทศนะ หรือว่าท่านพระมหากมล โช ติมันโต เปรียญธรรม 7 ประโยค อันนี้สโลแกนของเปิ้น ประทีปเป็นแสงสว่างนำทางของคนโบราณในเวลากลางคืนเนี่ย แต่ธรรมะเป็นแสงสว่างทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเนอะ อันนี้นะ แล้วก็เปิ้นรวบรวมโดย พระมหาอินทร์แก้ว สุวัจโจเนี่ย เป็นธรรมที่เปิ้นแสดงในปฏิภาณโวหาร จัดดีนะ แสวงหาความสุขนี่นะ เคยเอามาเทศน์มาเล่า ตุ๊อุ๊ยเปิ้นมอบหมายถวายมา ก็จะน้อมนำเสนอศรัทธาได้ฟังกันนำกำ เป็นธรรมบรรยาย ณ โอกาสบัดนี้นะ เอาละ บ่หื้อเสียเวลา ธรรมก็ยาวอยู่ ตุ๊ลุงจะเทศน์ไปกั๋นเนอะ ตั้งนะโมหื้อก่อน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยะโต ยะโต จะ ปาปะกัง ตะโต ตะโต มะโน นิวาระเยติ ณ โอกาสบัดนี้ก็จักได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา ในสุขปริเยสนากถา พรรณนาถึงการแสวงหาความสุขเนอะ ศรัทธาเนอะ ตามแนวทางในตางพระพุทธศาสนา พอสมควรแก่กาลเวลา เนาะ ดำเนินตามกระแสวาระพระบาลีที่ได้ยกขึ้นเป็นหัวข้อว่า ยะโต ยะโต เป็นต้นนะ ซึ่งเปิ้นแปลว่าอี้เนาะ ยะโต ยะโต เปิ้นแปลว่า บาปเกิดขึ้นจากอารมณ์ใด ๆ พึงห้ามใจจากอารมณ์นั้นๆ เนอะ ศรัทธาเนอะ มีอรรถาธิบายดังต่อไปนี้ ธรรมดาความสุขนี่ ซึ่งก็หมายความว่าสบายกายสบายใจ ความสบายกาย ความสบายใจ ใผๆ ก็ปรารถนา ใผ ๆ ก็อยากจะได้ คนเฮาเนี่ยจึงแสวงหาความสุขกันโดยวิธีต่างๆ บางคนก็ได้ความสุขสมหวัง เพราะประกอบการถูก บางคนก็บ่สมหวัง ผิดหวัง พลาดหวัง นี่ เพราะประกอบเหตุบ่ถูก ความสุขมีสองอย่างก็คือ สุขกายแล้วก็สุขใจเนอะ นะ สุขกายก็คือกายิกสุข สุขกายนะ กายิกสุข คือเป็นสุขที่ปอจะเสาะแสวงหากันได้ง่ายๆ ยักย้ายเปลี่ยนแปลงนี่นะ เปิ้นว่านะ ยักย้ายเปลี่ยนแปลงกันได้ง่ายๆ เป๋นต้นว่า เฮาหิวก็กิน เฮากระหายก็ดื่ม เฮาเหนื่อยก็พัก เฮาฮ้อนก็อาบ นี่ เปิ้นว่า ยืนตี้นี่ก็คือว่าเป็นสุขนะ ยืนตี้นี่บ่เป็นสุขเนาะ สมมุตินะ ยืนจุกอยู่ตี้นี่ มันบ่เป็นสุข มันฮ้อน เพราะมันแดด มันส่องหน้า นี่นะ ก็เลยจะใด โห เฮาก็ย้ายตรงนั้นไปอยู่ตรงนี้ ฝนโฮ่ตรงนี้ ก็เฮาจะตากฝนอยู่หั่นกา เฮาก็ย้ายโหเฮาออกไป อันนี้แหละ มันก็บ่เป็นสุข เฮาก็ย้ายไป ย้ายมาตรงนี้ มันง่ายดี นี่นะ อยู่ลำปางเนาะ สมมุตินะ เฮาอยู่ลำปาง โอ้ ก็ดูว่าหากินฝืดเคือง เฮาจะย้าย นะ อยู่ลำปางมันฝืดเคือง ปิ้นเริ่งเล็กๆ น้อยๆ เฮาจะย้ายจากลำปางไปอยู่อุดร ขอนแก่น ก็ย่อมทำได้เนอะ อันนี้มันปิ้นเริ่งของตางกาย ความสุขในตางใจเรียกว่า เจตสิกสุขนะ เจ ตสิกสุข อันนี้ตางจิตตางใจเนอะ เป็นความสุขที่ลึกซึ้งสำคัญ อันเป็นความมุ่งหมาย ที่จะแสวงหาในกัณฑ์นี้ก็คือ คนเฮาโดยทั่วๆ ไปเนี่ย ลุงเอ้ย ตัวของเฮาเนี่ยจะมอง เผินๆ ก็ดูเหมือนว่าจะมีความสุขกันดีนะ แต่ถ้าเฮาได้สนทนาวิสาสะคุ้นเคยกัน มาซักไซ้ไล่เลียงกัน ถึงส่วนลึกของหัวใจแล้ว ก็ปะว่า โอ้ พวกเฮาส่วนมากก็ยัง บ่สุข บ่เป็นสุขกันแต๊ เต้าตี้ควรเตอ เนี่ย ถึงแม้จะปะกันครั้งแรก ทักทายปราศรัยกันว่า เออ เป็นอย่างใดพ่อง สบายดีหรือ หรือว่าเป็นสุขดีอยู่หรือ นี่นะ อาจจะได้รับคำตอบว่า เออ สบายดี เป็นสุขดีเฮ้ย นี่นะ ก็นี่เป็นการตอบแบบเอาอกเอาใจกันบ่ดายนะ ตอบแบบฮักษามารยาท ฮักษาน้ำใจกัน เพราะปะกันน่ะ ประเดี๋ยวประด๋าวนะ แต่การที่จะ เฮาได้ทานข้าวกินข้าวด้วยกัน อู้คุยกันไปนานๆ เมินๆ สักกำ ก็จะทำการปรับเข้าหากันนะ ระบายความบ่สบายใจออกมาแล้ว ตอนนั้นต่างคนก็ต่างมีปัญหา ก็ยังแก้บ่ตกเตอ นี่นะ แล้วก็ปัญหานั้นเป็นต้นว่าก่อให้เกิดความทุกข์ตางใจ แปลว่าพวกเฮาในส่วนมากนี่ ยังตกอยู่ในฐานะที่ลำบาก เดือดร้อนอยู่ ทั้งๆ ที่เฮาเนี่ยบ่ควรที่จะลำบาก เฮาบ่เดือดร้อน นี่นะ แต่ว่าเฮาก็ยังเดือดร้อน ยัง เฮายังบ่เป็น เฮายังเป็นทุกข์อยู่ ที่ลำบากเดือดร้อน ที่ว่าทุกข์ ก็บ่ใจ้เพราะบ่มีข้าวกินนะ ทุกข์บ่ใจ้ว่าบ่มีข้าวกินนะ บ่มีเงินใจ้ก็บ่ใจ้ บ่ใจ้อย่างอั้น แต่เฮาลำบากเดือดร้อนเรื่องอื่นๆ เป็นต้นว่า ป้อแม่ บางคนเดือดร้อน เป็นทุกข์เรื่องลูกจาย บ่ยอมเต็ดผม แม่นบ่ อันนี้เปิ้นว่าอี้นะ เป็นผมโหฮิปปี้ ก่อนนะ ตกลงเป็นวัยรุ่นก็ ดูนะ เอาอย่างคาราบาวอะ ตั้งแต่มาบวชเนี่ย เปิ้นแป๋งผมฮิปปี้นี่แหละ โกนเนี่ย เดินนี่ก็โกนเตินเนี่ยนะเนาะ ปล่อยผมโหยาวอะ ป้อแม่เปิ้นทุกข์ใจกับลูกบ่าวเปิ้น ก็มึงไปไว้ผมโหยาวล้ำเลอเนี่ย พอเหมือนท้าซ่านว่ะนะ รำคาญใจอย่างอี้เป็นต้นนะ บางคนก็เดือดร้อน เป็นทุกข์เรื่องลูกแม่ ลูกผู้หญิงว่ะ มันบ่นุ่งผ้าเรียบร้อยนะ คบหาป้อจายก่อนวัยอันควรเนี่ย คนตี้บ่มีลูก ก็บ่เป็นทุกข์เรื่องลูกเนี่ย อาจจะเป็นทุกข์เรื่องอื่นๆ เป็นต้นว่า คนนั้นทำหื้อเฮาบ่ปอใจกาเนี่ย คนนี้ทำหื้อเฮาบ่ถูกใจ๋ กาเนี่ย หรือว่าเฮาเนี่ยบ่ได้รับความเป็นธรรมจากผู้ใหญ่ ถูกกดขี่ข่มเหงรังแกพยาบาทปองร้ายเฮาตลอดเวลา เฮาทำงานแทบต๋าย ยศก็บ่ขึ้นหื้อเฮาเนี่ย แล้วก็เงินเดือนก็บ่ขึ้นหื้อเฮา ทำดีบ่ได้ดีเนี่ย เฮาก็บ่เกยขาด บ่เกยลางานนี่นะ นะ พรรณนาไปนี้ ก็บ่เกยขาด บ่เกยลางาน ในหน้าตี้ก็บ่มีการบกพร่องสักเต้าใด กิจกรรมพิเศษหยังก็ เฮาก็มาลงตี้เฮา เนี่ย เฮาเป็นผู้นำแม่นเนาะ แล้วทำบุญก็ทอดกฐินผ้าป่า สิ้นปีก็บ่ได้สักขั้น ดู บางคนนี่ เดี๋ยวก็ขาด เดี๋ยวก็ลา เดี๋ยวก็โดดร่ม วันๆ บ่หันที่จะทำอะหยัง ได้ ขึ้นได้สองขั้นเนี่ย ดู ได้สองขั้น กึดไปกึดมาก็มันเป็นดีน้อยใจ เจ็บใจ มันท้อถอย ท้อแท้ ท้อถอย บ่อยากจะทำมันและ บ่อยากจะทำมันและ อันความดีนี่นะ นะ ดังอี้เป็นต้นนะ พรรณนาไปเนาะ แล้วก็ความลำบากเดือดร้อนเป็นทุกข์ในลักษณะนี้นะ เปิ้นเรียกว่าความทุกข์ทางใจ นี่ ความทุกข์ทางใจ ถ้าเฮาหาเหตุจากภายนอกเหรอ มีหลายร้อยเหตุว่า อู้กันตลอดวันก็บ่หมดบ่เส้ง อย่างน้อยเฮาก็โตษโน่นโตษนี่ โตษเจ้านายบ่ดีพ่องก้าเนี่ย มีคนใส่ร้ายป้ายสีพ่องก้า มีคนกลั่นแกล้งพ่องก้านี่ มีคนอิจฉาริษยา ก็มาโตษวาสนา มาโตษดวง มาโตษวาสนา มาโตษดวงว่าวาสนาบ่ดี นี่ ดวงเฮาบ่ดีเนี่ย ร้อยแปดปันประการเนอะ เรื่องเช่นนี้เปิ้นก็บอกว่าเฮาจะพิจารณาตามคำสอนในตางพระพุทธศาสนาแล้ว ก็จะมีสักกี่คนที่จะอู้ว่า ฉันมันไม่ดีเอง ฉันผิดเอง ฉันชั่วเอง นี่นะ มันกึดถึงตัวเก่าหรอ โตษของฉันเองนะ จะหันได้ว่า เรื่องที่กล่าวมานี่นะ มีมูลเหตุมาจากความประพฤติของแต่ละบุคคลเนอะ มี พุทธนิพนธ์ยืนยันไว้ในขุททกนิกายชาดกว่า วิหัญญะติ จิตตะวะสานุวัตตี เนี่ย แปลใจความว่า ผู้ประพฤติตามอำนาจจิตย่อมลำบากเดือดร้อน มีอธิบายว่า ธรรมดา ว่าคนเฮาเนี่ยยังเป็นปุถุชนนะสะระ ปุถุชนเนี่ยคือยังมีกิเลสตัณหามากมายนะ มักจะเป็นคนหันแก่โตพ่องก้า เข้าข้างโตเก่าพ่องก้า ต๋ามใจ๋โตเก่าพ่องก้า จนเคยชิน เป็นนิสัย เรียกว่า มีนิสัยเห็นแก่ตัวนะ จะกึ๊ดจะอะหยังก็ต๋ามก็เปื้อตัวเอง จะอู้อะหยังก็เปื้อตัวเก่าตัวเอง จะทำอะหยังก็เปื้อตัวเอง ความหันแก่ตัวอันนี้ เฮาสะสมไว้นะ มันก็จนก๋ายเป๋นสันดานนะ แป๋ว่าสังนะ เปิ้นก็แป๋ว่าสืบเนื่องมาจาก สืบเนื่องกั๋นมาโดยลำดับ เมื่อเฮาสะสมไว้โดยสืบเนื่องกั๋นมาโดยลำดับเช่นนี้แล้ว จึงเป๋นเหตุหื้อเฮาต๋ามใจ๋ ตัวเก่า ต๋ามใจ๋ตัวเอง อู้เถิงจิตใจ๋นี่แล้วนะ ก็ต้องอู้ต่อไปว่า จิตใจ๋ของคนเฮานั้นมันมีพลัง มีอำนาจอย่างมหัศจรรย์ พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า มโนปุพพังค มา ธัมมา แป๋ว่า ธรรมตังหลายมีใจ๋เป๋นใหญ่ หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่ขึ้นอยู่กับใจ๋ ใจ๋เป๋นใหญ่ ใจ๋เป๋นประธานเนอะ ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมสำเร็จมาจากใจ๋ แต่ว่าจิตใจ๋ของผู้ใด ได้รับการศึกษาอบรมฝึกฝนฝึกหัดขัดเกลามาดีแล้ว คุ้มครองป้องกั๋นฮักษามาโดยดีแล้ว จิตใจ๋ของผู้นั้นก็จะมีเหตุ ประกอบด้วยปัญญา ฮู้ดีฮู้ชั่ว ฮู้แป้ฮู้ชนะ ฮู้อภัยเนอะ แต่ถ้าจิตใจ๋ของผู้ใด บ่ได้รับการศึกษา บ่ได้รับการอบรมฝึกฝน บ่ได้ขัดเกลามาก่อนนี่นะ บ่คุ้มครองป้องกั๋น บ่ฮักษา จิตใจ๋ของผู้นั้นนี่ก็มีเหตุ มีเหตุมีผล บ่มีเหตุบ่มีผล บ่ประกอบด้วยสติปัญญา บ่ฮู้ดีฮู้ชั่ว ฮู้แป้ฮู้ชนะ บ่ฮู้จักการหื้ออภัย บางครั้งร่างกายสู้เขาบ่ได้เนี่ย ร่างกายเฮาสู้เขาบ่ได้ แต่ใจมันบ่ยอมเนี่ย ยกตัวอย่างเช่น นักมวยบนเวทีนี่ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ถูกเขาชกเขาต่อยหลายครั้งหลาย แปลว่าครั้งแล้วครั้งเล่า เขาก็บ่มีตางสู้ บ่มีอันประตูสู้นี่นะ ขืนสู้ต่อไปก็เจ็บตัวเปล่าๆ ตายเปล่า กรรมการก็เลยจับยอมแพ้แล้ว แต่ใจมันก็ยังบ่ยอมก้านวะ อันนี้แสดงว่าบ่มีเหตุผลนะ บ่มีเหตุผลสักเต้าใด ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย บุคคลบางคนมีความอยาก มีความต้องการ อยากได้ อยากมี อยากเป็น เนี่ย จริงอยู่ เปิ้นว่าความต้องการเป็นวิวัฒนาการของจิตเนอะ เป็นวิวัฒนาการของจิต แต่ว่าคนเฮาเนี่ยจะได้หยังก็ควรจะมีเหตุผล ว่าสมควรหรือไม่ ถ้าเฮาจะได้มันมาโดยบ่มีขอบเขตเนี่ย โดยบ่มีเหตุผล มันก็อยาก บ่มี อันตี้อันสิ้นสุดนะ มันก็อยากบ่มีสิ้นสุดเนอะ ความต้องการก็บ่มีสิ้นสุด บางทีบางครั้งมันก็อยากโดยบ่มีเหตุผลนะ การต้องการโดยบ่มีเหตุผล ความต้องการความอยากของคนในโลก กับสิ่งต่างๆ ที่มีอยู่ในโลกมันเดินทางคนละทางกันนะ บ่ใจ่ไปทางเดียวกัน ไปคนละเส้นทาง คือเดินทางสวนกันไปสวนกันมา มีบ่น้อยที่ต้องการสิ่งใดแล้วบ่ได้สิ่งนั้น เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ในธัมมจักกัปปวัตตนสูตรว่า ยัมปิจฉัง นะ ละภะติ ตัมปิ ทุกขัง คืออยากได้สิ่งใดบ่ได้สิ่งนั้น นั่นก็เป็นทุกข์ เฮาบ่อยากได้สิ่งใดกลับมาได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ นี่ อันนี้เฮา ก็จับตัวการได้แล้ว สิ่งที่ทำหื้อเฮาต้องลำบากเดือดร้อนเป็นทุกข์นั้นก็คือตัวสองตัวเนี่ยนะ ก็คือสองตัวนี่ คืออยากได้สิ่งใดบ่ได้สิ่งนั้น บ่อยากได้สิ่งใดกลับมาได้สิ่งนั้น ทีนี้ปัญหา มันมีอยู่ว่า สิ่งที่เฮาอยากได้นั้น ถ้ามันถูกเหตุถูกผล มันควรได้ มันก็จะต้องได้ แต่ถ้าหากว่ามันบ่ถูกเหตุถูกผลนะ มันบ่ควรที่จะได้ มันก็บ่ได้นะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนให้พุทธบริษัทเนาะ วางจิตวางใจของตนเองให้อยู่ในอำนาจของความประพฤติ บ่หื้ออันประพฤติตามอำนาจจิตเนอะ คือบ่ทำอะหยังตามอำเภอใจ เพราะผู้ที่ประพฤติตามอำนาจจิตย่อมลำบากเนอะ เฮาอยากหื้อฝนตก ถ้าฝนบ่ตก แสดงว่าเฮาประพฤติตามอำนาจจิตแล้ว มีหลักฐานยืนยันในตี้หลายแห่ง ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เกี่ยวกับเรื่องจิต เช่น เพราะว่าจิตตัง สุตตัง สุขาวะหัง จิตที่คุ้มครองดีแล้วนำสุขมาหื้อเนอ จิตตัง ทันตัง สุขาวะหัง จิตที่ฝึกแล้วนำสุขมาหื้อ จิตตัสสะ ทะมะ โถ สาธุ การฝึกจิตเป็นการดี สะจิตตะมะนุรักขะถะ บุคคลพึงตามฮักษาจิตของตนเนี่ย จิตตัง รักเขถะ เมธาวี ผู้ มีปัญญาพึงฮักษาจิต จากหลักฐานที่ยกมาอ้างอิงเนอะ อ้างอิงบ่งไว้ชัดเจน ต้องคุ้มครองจิตบ่หื้ออยากนอกลู่นอกทางล้ำไป อยากนอกลู่นอกทางอย่างใด โอ้ เฮาใค่มีเฮอบินสักก้านหน่อยเนาะ จะซื้อเฮอบินสักก้านแล้วนี่ มันอยากนอกลู่นอกทางล้ำไป ก็ต้องฝึกจิตหื้อเฮาอดทน มีความหนักแน่น เผื่ออะหยังมากระทบ จะได้บ่หวั่นไหวหรือสั่นสะเทือน ต้องฝึกจิตหื้อคุ้นต่อก๋านได้ก๋านเส ตี้ได้ตี้เส ตี้แพ้ตี้ชนะเนี่ย หื้อฮู้ได้ฮู้เส ฮู้แพ้ฮู้ชนะเด้อ เปื้อจะได้วางจิตวางใจ๋เป๋นก๋าง วางจิตวางใจ๋ถูกต้อง ปรับจิตปรับใจ๋หื้อเฮาเข้ากับสถานก๋ารณ์ สภาพสิ่งแวดล้อม โดยระวังจิต รักษาจิต หื้ออยู่ ในเหตุในผล เพราะจิตเป๋นศูนย์ก๋างแห่งความสุขเนอะ แล้วก็ความตุ๊กข์ทั้งปวงตวยนะ ถ้าเฮาดี คือคิดแต่เรื่องตี้ดีๆ คิดแต่เรื่องตี้ถูกต้อง ก็มีแต่ความสุขเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย คือมีความสบาย เพราะก๋านตี้เฮาคิดดี นั่นก็คิดได้ง่าย คิดดีเนี่ยคิดได้ง่าย ส่วนว่าเฮากึ๊ดมักหันอันโตย เปิ้นว่าหันด้วย เช่น คิดหื้อตานนี่เนาะ เฮากึ๊ดจะหื้อตาน ถ้าเมื่อใดจิตใจ๋เฮาบ่ดี ก็คือคิดบ่ดี กึ๊ดตี้บ่ดีบ่ดัก บ่มีเหตุผล บ่กึ๊ดถูกต้อง ก็มีความตุ๊กข์ ก็คือลำบากนั่นเองนะ เพราะก๋านกึ๊ดเนี่ยบ่ดีเนี่ย เป๋นของยาก คิดลำบาก จึงเป๋นตุ๊กข์นะ เพราะคนส่วนมากนี่บ่หันโตย เช่น กึ๊ดจะป้นธนาคารก้าเอ้ยนะเนาะ กึ๊ดไปตางบ่ดีโด มีกำร้อยกรองตี้ไพเราะอยู่บทหนึ่ง ซึ่งควรตี้จะเขียนติดไว้ข้างฝา ณ ตี้ใดตี้หนึ่ง หื้อหันได้ง่ายๆ เปื้อจะได้เตือนจิตเตือนใจ๋เวลาเฮามีความตุ๊กข์เนาะ แล้วก็เป๋นสิ่งตี้ใผๆ ก็ทำได้โดยบ่ยากเด้อ นะ โดยบ่ยากสักหน่อย ข้อความนั้นเปิ้นเขียนว่าอย่างอี้ เวลาใดทำใจให้ผ่องแผ้ว เหมือนได้แก้วมีค่าเป็นราศี เวลาใดทำใจให้ราคี เหมือนมณีแตกหมดลดราคา นี่ เนี่ย เปิ้นเป๋นกำกลอนมาเนี่ยลงเนาะ เป๋นอันว่าเมื่อความตุ๊กข์ตางใจ๋เกิดขึ้นเมื่อใด เพราะเหตุใดๆ ก็ต๋ามเน่อ วิธีแก้ตี้ถูกจุด ก็คือแก้ตี้ใจ๋นะลงนะ แก้ตี้จิตตี้ใจ๋หั้นนะ หื้อรวบรวมสติปัญญาทั้งหมดพุ่งตรงไปตี้ใจ๋ ทำใจ๋หื้อผ่องแผ้ว วิธีตี้จะทำใจ๋หื้อผ่องแผ้ว หื้อเหมือนกับแก้วตี้มีก้านั้นนะ มีปฏิกิริยาอยู่สามวิธี หรือว่าสามขั้น ก็คือขั้นปฐม นี่ ขั้นมัธยม แล้วก็ขั้นอุดม ขั้นปฐมก็คือใจ๊วิธีนี้นะ โดยนำเอาพุทธวาจาตี้ยกขึ้นเบื้องต้นนั่นเนาะ เปิ้นว่าเอาไว้หัวข้อตี้เตสนา อันนี้มาใจ๊นะ ก็คือบาปเกิดขึ้นจากอารมณ์ใด พึงห้ามใจ๋อารมณ์นั้นๆ นะ คืออารมณ์อันใดทำหื้อเฮาตุ๊กข์หม่นเศร้าเศร้าหมอง ต้องถอนใจ๋จากอารมณ์นั้นนะ ย้ายความคิดเปลี่ยนจิต ตัดใจ๋จากอารมณ์นั้นทันที นะ อย่าเอามาใส่ใจ๋ ไปข้องอยู่ในอารมณ์นั้นๆ อย่าเอาใจ๋ไปหมกมุ่น ครุ่นคิดในอารมณ์นั้นๆ เพราะยิ่งจ๋ำยิ่งคิด ยิ่งจมอยู่กับความขมขื่น นี่ อย่าไปกึดถึงคนที่มันฮักเฮา อย่าไปกึดถึงคนที่มันจังเฮา นะ อย่าไปกึดถึงความฮักความจัง แม้กระทั่งสิ่งที่ทำให้เกิดความฮักความจังนั่นน่ะ ความชอบหรือว่าความบ่ชอบ ลักษณะอย่างนี้เรียกว่า หนีละนะ เรียกว่าหนี คือหนีเสียจากอารมณ์นั้นๆ นะ อันนี้เป็นปฐมนะ จั้นขั้นปฐม จ้วยได้พ่องนะ อย่างน้อยก็ทำให้เฮาใจสงบ ให้ใจสงบ จะมีความเบาใจขึ้นมาพ่อง บ่หนักอกหนักใจ บ่หนักอึ้งจนเกินไป เมื่อถอดถอนใจ จักใจออกจากอารมณ์นั้นแล้ว ก็เอาใจไปวางไว้ที่ไหน ก็ส่วนขั้นปฐมเนาะ มัธยมนะ มัธยมนั้นท่านสอนหื้อเอาใจไป วางไว้ในอารมณ์อันสบายสบายเนาะ เอาจิตใจ เอาอารมณ์ไปวางไว้ที่อันสบายสบาย คืออารมณ์ที่บ่เป็นพิษแก่จิตใจเนอะ จะนึกถึงวันคราวใด จะนึกถึงไผก็นึก จะนึกถึงอันหยังก็นึกได้ ถ้าว่าจะนึกถึงบุคคล คนนั้นก็ต้องมีคุณธรรมคุณงามความดีอย่างยอดยิ่ง บ่มีข้อบกพร่อง หาข้อตำหนิบ่ได้ นี่ กึดถึงคุณงามความดีของเปิ้นพุ้นนะ ยกตัวอย่าง เฮานึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า นึกถึงคุณของท่านแล้วก็โดยใคร่ครวญเนาะ ใคร่ครวญว่า อู้ถึงปัญญานี่ บ่มีไผในโลกนี้จะมีปัญญาเทียบเท่ากับพระพุทธเจ้าได้อีกแล้ว ไผจะฮู้หยัง จะค้นพบอันหยัง ก็ บ่สำคัญเท่ากับพระพุทธเจ้า ฮู้อริยสัจ ค้นพบอริยสัจ อู้ถึงความบริสุทธิ์ บ่มีไผในโลกจะมีใจบริสุทธิ์เท่าพระพุทธเจ้า โดยทั่วๆ ไปนี่ คนเฮานั้นเนี่ยมีความโลภ ความโกรธ ความหลง มีฮัก มีจัง พระพุทธเจ้าบ่มีความโลภ ความโกรธ ความหลง ก็ทรงป๊นไปจากความฮัก ความจังทั้งสิ้น คนส่วนมากจะฮัก ถ้าจะฮัก ก็เพราะว่าหันแก่โต นี่ หันแก่โต ญาติพี่น้องของโต บ้างก็พรรคพวกพ้องก้าเพื่อนฝูงของโตก้านี่ แต่พระพุทธเจ้านี่ทรงมีความฮัก คือเมตตา พระเมตตาในสรรพสัตว์บ่มีประมาณเนอะ โอ้ บ่มีประมาณนะหลวงเนอะ แม้ไผจะตามล้างตามล่า เช่น พระเทวทัตเนี่ย เป็นพี่น้องกันนะ เป็นเครือญาติเดียวกันนะ พระเทวทัตเนี่ย ก็ทรงแผ่เมตตาไปถึงเนาะ หรือว่าถ้าจะนึกถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สิ่งนั้นก็ควรจะเป็นธรรม คือธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า โดยกึดหื้อหันว่า พระธรรมของพระองค์นี้ย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติปฏิบัติ ปฏิบัติตาม ไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว ผู้ใดฮู้ธรรม ประพฤติธรรม ผู้นั้นก็ย่อมเป็นสุข ดังนี้เป็นต้น การเอาจิตเอาใจใคร่ครวญไตร่ตรองถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ เช่นนี้ก็จิตใจก็จะเบิกบานเบาสบายนะหลวงเนอะ บ่เคร่งเครียด ใจก็จะสงบนิ่งสุขุม มีอารมณ์เป็นหนึ่งนะ มีอารมณ์เป็นหนึ่ง หนักแน่น อันนี้เรียกว่าสมถภาวนา นี่ ก็คือการภาวนาเพื่อความสงบ ควรทำกันทุกวันทุกวันนะ เป็นการลงทุนน้อยแต่ได้กำไรมากว่านะ ไผทำได้ดังนี้ย่อมจะได้รับความสุขสูงกว่าขั้นแรก คือชั้นปฐม ซึ่งไผๆ ก็ย่อมจะทำได้ บ่เหลือวิสัย เมื่อมาถึงขั้นนี้แล้ว คนฮักคนจัง ความฮักความจัง มันก็จะหมดหาย หายหมดไปนะ ความขุ่นเคืองเศร้าหมอง ความลำบาก เดือดร้อน ก็จะหายไปหมดเน่อโลงเน่อ และเฮาก็จะบ่ควรหยุดเพียงแค่นี้ หื้อกึ๊ดไปถึงขั้นอุดมแน่ ขั้นจั้นอุดมสูงสุดนี่ก็คือการกระทำจิตของเฮาสูงขึ้นไป อย่าไปติดในอารมณ์อันสบายนั้น หื้อใจ๊ปัญญาพิจารณาหามูลเหตุหาเหตุผล ของสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเฮา เมื่อว่าเฮาหันการเกิด การตั้งอยู่ การดับไปนะ ทำไม ถึงเกิดขึ้น ทำไมถึงดับ จนมีความหันแจ้ง หันจริงในสิ่งนั้นๆ โดยปัญญานะ ปัญญาเฮา ตัวเฮาเนี่ย แปลว่าฮู้ตัว อันนี้เรียกว่าวิปัสสนาเนี่ย วิปัสสนาก็คือการเห็นแจ้ง การเห็นแจ้ง การเข้าใจ การฮู้อย่างทะลุบ่สงสัยนะ การรู้อย่างทะลุบ่สงสัย เมื่อว่าเฮามีปัญญาตัวนี้แล้ว ก็จะป๊นจากทุกข์ได้ เพราะทุกข์มีหลายร้อยหลายพันอย่างเนอะ บ่ใจ้มีอย่างเดียวนะ ทุกข์มีทุกข์ร้อยแปดร้อยเพลงไปก็ยังมีเนี่ย การทำตนให้ป๊นไปจากความทุกข์ บ่ใจ้สิ่งที่จะทำได้ง่ายๆเนอะนะ แล้วก็บ่ใจ้ว่าจะได้แค่วันเดียว บ่ใจ้นะ ต้องค่อยๆเป๋น ค่อยๆไป หื้อมันป๊นไปทีละอย่าง ทีละอย่าง หื้อมันป๊นไปทีละ นิด เพราะว่าทีละเปราะ ทีละเปราะนี่นะ เพราะว่าทุกข์มาก็จะเป๋นทุกข์น้อยนะ คือมันทุกข์หนักก็จะเป๋นน้อยไป น้อยไป ทุกข์หนักก็จะเป๋นทุกข์เบาไป เบาไป ถ้าเฮาทำถูกวิธีก็บ่มีไผ ในโลกนี้ ตี้บ่มีทุกข์นะ แม้แต่เป๋นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ เปิ้นก็ทุกข์ตามแบบของกษัตริย์ เป๋นจาวบ้านก็ทุกข์แบบจาวบ้าน เป๋นทุกข์แบบจาววัดก็เป๋นทุกข์แบบจาววัดนะ แปลว่าทำนองเดียวกัน ก็บ่มีไผอีกนั่นแหละนะ ตี้เป๋นทุกข์ตลอดตาย มันก็มีซะนะ ทุกข์หนีหายไป สุขก็ต้องเข้ามา เพราะเมื่อมีทุกข์ เฮาก็ต้องดิ้นรนหื้อป๊นจากทุกข์ ดิ้นถูกตางเนอะ ดิ้นถูกตาง เพราะว่าทุกข์ก็จะจางหายไป ดิ้นบ่ถูกทุกข์ก็ทับถมนะ บ่ว่าจะความทุกข์ชนิดไหนอย่างใดเกิดขึ้นกับไผ ตี้ไหนเมื่อใด ถ้าเอาวิธีของพระพุทธเจ้าไปใจ๊ดังตี้สังวรรณนามา คือบาปเกิดจากอารมณ์ใดๆ พึงห้าม ใจ๋เสียจากอารมณ์นั้นๆเนอะ แล้วก็ยกใจ๋ไปวางไว้ตี้อารมณ์อันสบายๆ เมื่อจิตใจ๋เฮาสงบเบาปลอดโปร่งแล้ว จงใจ๊ปัญญาพิจารณาต่อไปว่า เออ เมื่อมีหยังบ่เตี้ยงแต๊แน่นอน บ่มีอะหยังตี้จะเตี้ยงแต๊แน่นอน บ่มีอะหยังตี้จะยั่งยืน สุขก็ต๋าม ทุกข์ก็ต๋ามเนอะ เกิดได้ก็ดับได้ นี่ บ่ได้ว่าก็จะจนได้นะ มีได้ก็จนได้ เจริญได้ก็เสื่อมได้ นี่ จิตใจ๋เป๋นก๋าง มีใจ๋หนักแน่นมั่นคงเนอะ มีหยังมากระทบก็บ่หวาดหวั่นพรั่นพรึงนะ บ่สั่นบ่สะเทือน อันนี้เป๋นคำสอนของพระพุทธองค์พระบรมศาสดา สมดังบาลีตี้ยกขึ้นในเบื้องต้นนั้นว่า ยะโต ยะโต จะ ปาปะกัง ยะโต ยะโต นะ มะโน นิวาระเย ขอหื้อต้านสาธุชน ต้านผู้ฟังตังหลาย จงนำไปพิจารณาเลือกสรรนะ เลือกสรร นำไปปฏิบัติ ก็จะเกิดประโยชน์ แล้วก็เกิดความสุขสืบต่อไป สมดังที่ตุ๊ลุงได้แสดงพระธรรมเทศนามาก็คงพอสมควรแก่กาลเวลา ในที่สุดนี่ก็โดยอำนาจแห่งการแสดงธรรม ก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีคุณพระศรีพระรัตนตรัย คือพระแก้วเจ้าทั้งสามประการ บุญกุศลที่เฮาทั้งหลายได้บำเพ็ญบารมีธรรมมาเนาะ ขออำนวยอวยทาน อวยพรให้ท่านทั้งหลาย ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย ขอเจ็บไปมาก๋าย ขอไข้จะไปมาก๋าย มีความสุขกายสบายใจตลอดไป รับประทานแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่กาลเวลา ก็ขอสมมุติยุติลงคงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ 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 อ้าว จบไป โลงเอ้ย หลับไปแล้วก้า หลับกันไป หลับละหูกันกะ ต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาบารมีธรรมหลวงปู่เนอ ตุ๊อุ้ยเฮานะ หลวงพ่อบุญปัน ปุญญธรรมโม เปิ้นได้มอบหมายถวายธรรม แสวงหาความสุข นี่ จื่อเปิ้นนะ แสวงหาความสุข ก็ยังมีธรรมหลายผูกก็จะได้ทยอยเอามาแสดงเตสน์หื้อศรัทธาได้ฟังกันเนาะ ธรรมดีๆ ทั้งนั้นนะ วันนั้นก็เตสน์ของอาจารย์ พระจันทร์เน้นหลัก ปัญโยนันท์เนี่ย พ่อหลวงสมชาย เพิ่มบุญมา เปิ้นถวายเนาะ เอาปอนเนอ ก็มีแม่อำพันธ์ ญาณตาน พร้อมลูกหลานพี่น้องบ้านวายเนอ แล้วก็วิเชียร ทองพูน จันทร์ศิลป์ บ้านวาย นายถนอม นางยุพิน มูลรังสี เปิ้นก็มาสระเก้าดำหู วันนั้นก็ว่า จะเตสน์ธรรมหื้อฟังวันพัดปุ้นเนอ อีนะ ถ้าฟังอยู่ก็เอาปอนเนอ แม่อำพันธ์ เอาปอนด้วยกันตึงโลงตึงหลายเนาะ ศรัทธาเนาะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะ ราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว โอ้ เลยเวลาพักเบรกมาแล้ว ก็เดี๋ยวชั่วโมงที่ 2 ตุ๊ลุงก็จะได้เอา มรดกธรรมมาเตสน์ให้หมอ ยังให้หมอตุ๊ จะเอาธรรมเรื่องอันนี้นี่ เรื่องของ เป็นคำสอนของป้อสอนลูกนะ ธนัญชัยเศรษฐี เปิ้นสอนลูกสาวเปิ้นจะไปมีเหย้ามีเฮินว่า ลูกเอ๋ย มีป้อสอนเนอ ไฟในไปหื้อมันออก ไฟนอกไปนำเข้า ก็เดี๋ยวถ้าฟังเนอ ช่วงที่สองนะ เป็นมรดกธรรมเนาะ ตอนนี้ตุ๊ลุงพักเบรกจิบน้ำกำเดียวก่อนเนอ คอแห้งเย่าๆ ปอดแห้ง ยอแห้ง เดี๋ยวขอเวลาแป๊บ คนเรามีกรรมเหมือนคำพุทธภาษิต ว่าเกิดมาใช้หนี้ชีวิตลิขิต ไปตามบาปกรรมสร้างมา เกิดมาเป็นคนบ้างมีบ้างจนเป็นธรร มดา เหมือนเป็นสัญญา โลกเรานี้นาเปรียบโรงละคร เกิดมาทุกคนไม่พ้นที่เชิงตะกอน เหลือตัวล่อนจ้อน ที่หลับที่นอนเหมือนกันคือโลก คนเรามีกรรมต้องทำกุศลไว้บ้าง เพื่อแบ่งเบาหนี้บาปตามล้าง คิดสร้างแต่บุญเป็นทุนเชื่อมโยง อย่าหยิบ อย่าฉวยหาทางร่ำรวยด้วยการกินโกง แม้นตายเข้าลง บาปกรรมเพราะโกงติดตามเรื่อยไป ถึงเป็นเศรษฐี มั่งมีเงินทองเพียงใด หมดลมแล้วไม่ อาจนำเงินไปได้เลยสักคน เวรกรรมตามทัน เห็นกันด้วยตาก็บ่อย เข้าในคุกไม่ใช่น้อย ไม่ค่อย จดจำในความทุกข์ทน สวรรค์ในอกและมีนรกในดวงกมล ขอเตือนทุกคน ว่ามีหรือจนไม่เห็นสำคัญ หมดลม หายใจ แล้วไปนอนเรียงเคียงกัน ที่ป่าช้านั้น ไม่พ้นมือฉันพวกสัปเหร่อ เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย มาปบมาปะกันจูโมงที่ 2 เนาะ หลังจากตุ๊ลุงพักเบรกไปกำ เตียวไปเตียวมายืดเส้นยืดสายมา นั่งเมื่อยน่ะ แล้วก็จิบน้ำจุ่มคอมาอู้กันต่อเนาะ ใน รายการสัพเพเหระปกิณกะ ก่อนลุ่งใกล้แจ้ง ดำเนินรายการโดยอาตมภาพตุ๊ลุงยองนะ มานั่งอู้นั่งจากับศรัทธาญาติโยมตังหลาย เอาธรรมมาเตสน์พ่อง บรรยายธรรมพ่องเอ้ยกะ เล่าข่าวเข้าหำคำคือ คติธรรมมาตางอินเทอร์เน็ตพ่องก้าอี้นะ ศรัทธาญาติโยมตังหลายก็ฟังกันไป วันนี้ก็น้อมนำมาพระธรรมเทศนา ธนัญชัยเศรษฐีสอนลูกของเปิ้น นางวิสาขา วิสาขาเนี่ยอายุเปิ้นน่ะ โอ้ 120 ก่อนนะลงเนอะ 120 ก่อนนะ ก็ได้ลองฟังเปิ้นว่า ไฟในอย่านำออก ไฟนอกอย่านำเข้า ลองฟังธรรม มรดกธรรมปื๊นเมืองเนอะ แล้วจะได้สรุปธรรมในตอนที่สองกันต่อไปนะ เอ้าฟังธรรมก่อน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมะจารี สุขัง เสติ สุสสูสัง ละภะเต ปัญญันติ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย ผู้คะนิงหมายไปรอด อมตะยอดเนรปาน ดับภัยมารไหม้ มาดสุข โศกทุกข์ขาดหายสูญ จึงกระทำบุญพร่ำพร้อม ใจหลิ่งน้อมเจยบาน คือหื้อตานข้าวน้ำวัตถุพร่ำตามมี ศีลดวงดีห้าแปด ได้กดแขวดกับตัว บ่เมามัวประมาท บ่ ละขาดภาวนา ปากันมามวลหมู่ พร้อมหน้าอยู่ฟังธรรม จุ่งดาจำฟังถี่ เอาเป็นที่สอนใจ เราจะไขแต่เก๊า ตามปราชญ์เจ้าแต้ไท้ แกะก่อนไก่นำมา บัดนี้แล นา กีฬาดังจักรู้มา นิสัยยังมีเศรษฐีใหญ่ ธนัญชัยมีใจใสผ่องแผ้ว เจื้อยังคุณแก้วตังสามประการ คือหื้อตานข้าวน้ำวัตถุพร่ำปัจจัย ศีลดวงใส สะอาด บ่ได้ขาดรักษา มีธิดาน้อยนาฏ วรรณมาวรรณราชเหลือคน ดังดังเมืองดังนางบนฟากฟ้า ชื่อว่านางนรวิสาขา มีกิริยาเรียบร้อ ย จากล่าวถ้อยวอนใหญ่ ศีลดวงใสห้าแปดได้อำบ่หลีก ห้าเส้นบ่หลีกเว้นรักษา บ่โกธาโขดกล้า บ่แจ่งด่าหญิงจาย มีใจผายผ่องแผ้ว ป ฏิบัติแล้วตามธรรม เว้นตางดำเอาไม่เตียว ตางไต่ตางดี อันว่านางบุญมีหน่อหนาว งามบ่เศร้า วิสาขา กรรมเวรมารอดใกล้ จักได้เป็นสะใภ้แดนไกล นางบ่เคยไปต่างเทศ ออกจากเขตเรือนตน ยินกังวลหลายหลาก ใจนึ่งหากย่านยินกลัว ไปอยู่บ้านผัวนั้นแล้ว ธนัญชัยเจ้าพ่อ จึง สอนนางน้อยหน่อธิดา หื้อมีขี่หื้อรู้กิริยาแบบเบ้า ดั่งนักปราชญ์เจ้าอดีตา ปฏิบัติตามมาสืบต่อ ดูรา ว่าดูรานางน้อยหน่อสายใจ เจ้าจักไปเป็นสะใภ้ อย่าจุ่งรู้ควาย สัพพะการ รู้วัตรเจียงคานแต้ไท้ อันสะใภ้ตังหลาย ควรขวงขวายรู้ หื้อรู้ยามไปอยู่เคหาแห่งสามิกาผัวเจ้า ลูกจุ่งรู้เก๊าข้ากองดี ลูกสายสีหน่อไท้ จุ่งจำไว้ในใจ คือไฟภายในอย่านำออก ไฟภายนอกเคหา อย่านำมาก่อไว้ในห้องใหญ่เรือนตน ควรปันคนผู้หื้อ ผู้คนบ่ซื่ออย่าหื้อปัน จุมเขามันจักหื้อ หรือคนบ่ซื่อสันใด ควรแปลงใจจมจื้น จักยกยื่นวางไป ยามกินปัจจัยข้าวน้ำ หื้อพร้อมพร่ำสุขใจ นั่งตี้ใดก็แล้ว หื้อกากาดแก้วอาวรณ์ ยามจักนอนนั้นใส่นอน หื้อได้สุขใจ จุวันไปค่ำเจ้า ลู่ยำแยงเจ้าเตวดาวัดนานา นี่เราหากเป็นเก้ากองดี ควรนารีสะใภ้จำจื่อไว้ใส่ใจ ปฏิบัติไปอย่าขาด อย่าได้ประมาทลาสา ย่อมจักปาโพ้นจากตางทุกข์ยากมันภัย สีหนงไว้หน่อเนาฟังพ่อเจ้าไข อาจาไข ยินสงสัย เป็นตี้บ่แจ้งตี้ยังมี ก็อัญจุลีก้มเก้าถามพ่อเจ้าเตรียมใจ ว่าไฟมีในอย่านำออกยามเมื่อยามล้ำมอกดีลี ว่าไฟมีในอย่านำออกอย่ายากล้ำมอกดีลี เฮือนละหอเฮือนมีน้อยใหญ่ตั้งตี้ไกล และใกล้ กันว่าไฟดับวอด พดมาลอดเรือนลาว แล้วขอจิเอาไปต่อ สุมจิก่อเรือนเขา กันว่าเราบ่หื้อเขากับ ขอบ่หื้อซื้อบ่ขาย เขาทั้งหลายหนุ่มเฒ่า เขาก็จักเล่านินทาว่าหญิงผู้นี้นา จิ๊ถี่ป้อยาถะหนียังไฟ เขาจักไขเล่าสาว ไปไขว่ดาวตังเมือง ขอบุญเรืองป้อเจ้า ไขบอกเล่ายาวไป ถนันใจผู้เป็นป้อ กับนางน้อยหน่อจะถาม ก็มาไขกำงามกล่าวถ้อย สอนลูกน้อยธิดาว่า ดูลาลูกหลักเตรียมใจ อันว่าไฟภายในนั้นอย่านำออก ก็อย่านำออกไปภายนอกเรือนตน บ่ใจ้ว่าไฟ ลนเอาไหม้เลาว่า อันว่าเราหากใจ้หุงแกงไฟ หรือไฟแดงนั้น เราควรกึดเล่าตามลาย ของควรละอายเผิดนา คือการดุด่าว่าเถียงกัน แม่นว่า เมียนอนเลี้ยงขี้คร้าน ผัวออกบ้านไปเลิง บ่รู้ล้ำเปิงก่อสร้าง หื้อแผ่กว้างยาวไป ผัวไหลใจมีจู้ บ่ตั้งอยู่ตามธรรม พาผัวใจดำกำเศร้า ป้อผัวเล่าทะลน แม่ผัวตนก็มาปากย่อย ซ้ำมาใจ้ถ้อยกาลี ปากบ่ดีสัวกล้า จะจมแจ้งด่าตังวัน ผิดเถียงกันจะไจ้บ่ขาดได้ วันใด อันนี้ก็คือไฟภายในมวลหมู่ อันเกิดอยู่ในเรือนตน เจ้าก็อย่าขนนำออกไปภายนอกเกหา นำไปอาจากล่าวอู้ หื้อคนอื่นได้รู้ไปหลาย โบ ราณหมายดังนี้จึงกล่าวจี้ไข อาจาไขว่าไฟภายในอย่านำออก ไฟภายนอกเกหาแลนา ไฟภายนอกอย่านำมา นั้นนักปราชญ์กล่าวไว้ หื้อสะใภ้ตังหลายจุ่งคะเนิงหมายขวาดรู้ กันว่า ได้ยินคนอู้นินทา ยังคนนานามวลหมู่ อันมีอยู่เรือนตน กำทะลนสนส่อ กำมาจุล่อลวงพลาง ว่าเขามีใจจางจุผัว บ่หื้อนาง อยู่เปิง ปิงกำแม่ยิงไปต๊า กำแม่ย่าไปสวน สะใภ้ควรเมียดไว้ คืออย่าเอานำมา คืออย่าได้นำมาไขขี่ อย่ากล่าวอู้หื้อคนเรือนรู้ยาวไป ต้านจึงจะไข จี้บอกว่าไฟภายนอกเกหาก็อย่านำมาก่อไว้ใน หื้อร้อนไหม้ในเรือนตนนั้นแลนา ตี้ใดไก๋ อันว่าคนตี้ใกล้และตี้ไก๋ ยืมเงินบาทใต้คำขา หรือว่าของนานาต่างๆ มาละห่างแพร่พัน เถิงเดือนวันนัดไว้ก็นำมาใจ๊แตนตื่น คือว่านำมาคืนดังเก่าบ่สูญเล่าเสียดาย กันละว่าเขาใหม่ยืมใหม่ยืมจะใจ๊หลายตี้ สัจจะมีตั้งมั่นเตี้ยง บ่บิดเบี่ยงไกลกลา ควรขุนนายกยื่นโดยใจจื้นเจยบาน กำโบราณบอกไว้หื้อจำใส่ใจในตน บ่ควรเป็นคนผู้ หื้อนั้นแลนา ว่าควรปั๋นหื้อคนอื่นฮู้แลนา ส่วนอันว่าคนใดนั้นไซร้ หยิบยืมของใจ๊ต่างๆ นานา หรือว่ายืมเงินคำเฟื่องบาทแล้วก็ มาก้อยกาดเสียกำ บ่ได้นำมาใจ๊ ป้อยยืมใหม่แถมสอง มีเงินกองโกฏิตื้อ ก็อย่าหื้อมันไป โบราณไขตามซื่อว่าคนบ่ หื้ออย่าปันนั้นแลนา จุมเขาว่ามันจักหื้อหรือว่าซื่อสันใด ควรมีใจ๋จมจื้น ยอยกยื่นยอวางไป คือวงอาศัยวงใยปี้น้อง หรือว่าเปื้อนป้องวงศาแห่งสามี กา เป๋นเจ้าตุ๊กข์ไหม้เอาปานมาปาน บ่สำราญเมื่อยไข้ หรือว่าตันอาศัยตันตกรรม คือเคราะห์นำอุบาทว์มาต้องปาดต่อ โจรเมาเววนกันอยากตุ๊กข์ลำบากอนาถา กัน เข้ามาจุจอดออกปากลอดไขกำ ยืมเงินคำบาทไตของเครื่องใจ๊ใดๆ ควรแป๋งใจ๋จมจื้นยกยอยื่นตามมี เขายินดีหาได้นำมาใจ๊แตนตื่น หรือว่าบ่คืนบ่ใจ๊ ย้อนยากไร้อนาถา กันว่าเขามาแถมใหม่อย่าโขดไหม้ใจ๋ลาย แป๋งใจ๋ผันผายจมจื้น จักยกยื่นตามมีนั้นแลนา กันเถิงเวลากิ๋นข้าวตุ๊กค่ำเจ๊าแลง งาย หื้อขวนขวายแต่งไว้ตามหาได้มีมา กันแต่งดาเมี้ยนแล้ว หื้อผัวแก้วเหนือหัว กับตังป้อแม่ผัวกิ๋นก่อน อย่าเว้นผ่อนวันใด ตั๋วอดใจ๋อยู่ถ้าก้อยกิ๋นเมื่อลาไปลูน จักเป๋นกุญบ่น้อยอยู่จื้นจ้อยเจยบาน กำโบราณกล่าวจี้ หื้อสันติหันใส ว่ากันกิ๋นปัจจัยข้าวน้ำ หื้อพร้อมพร่ำสุขใจ๋แลนา ตี้นั่งตี้ไหนก็แล้ว ก็หื้อกาดแก้วอาวรณ์ โบ ราณสอนบอกไว้ หื้อสะใภ้นางญิงได้กะนึงกึ๊ดสอด ว่าอย่าได้ตอดวางลา อย่านั่งกาขวางกันตังคนดั้นผันผาย แม่คนญิงจายเข้าออกตังประตู๋ ตังประตู๋นอกประตู๋ใน ตังคันใดเตียวไต่ อย่านั่งใก้กีดขวาง อันนึ่งนางหน่อหล้า อย่านั่งสูงกว่าผัวต๋น ตังฝูงคนแก่เฒ่า คือป้อแม่เจ้าของตั๋ว ป้อแม่ ผัวปู่ป้าปู่ อันเขานั่งอยู่แดนใด จักเข้าไปต่อหน้าก็หื้อต่ำกว่าจุมเขาแลนา ยามจักนอนนั้นไซร้นอนหื้อได้สุขใจ๋ โบราณไขบอกไว้ หื้อสะใภ้ตังหลายได้กฎหมายรู้รอด อย่าลัดตอดลาสา หื้อสามีกานอนก่อนนะ ตังปู่หม่อนตายายตังเขาตังหลายนอนแล้ว นางหน่อแก้วนอนลุน จักเป๋นกุญผาเสริฐปาหื้อเกิดสวัสดีแลนา อัน นึ่งญิงนางสะใภ้ควรกึ๊ดใคร่เล็งหันว่า ผัวจอมขวัญเป๋นหน่อเหน้าเจ้าป้อแม่ผัวเจ้าคุณนำควรแยงยำขับไหว้ ดังเทพไท้เท วดาอันรักษาห่มป้อง ยังแห่งห้องเรือนต๋น จักเป๋นมงคลผาเสริฐ ปาหื้อเกิดเจยบาน กำโบราณกล่าวจี้ หื้อแจ้งที่หันสาย ว่าจูวันไป ค่ำเจ้า ลู่ยำแยงตนเจ้าเตวดาแลนา ตัสมา เหตุนั้นไซร้ ยิงน้อยใหญ่ตังหลาย ผู้ขวงขวายใฝ่ห้อย ใคร่จื่นจ้อยสวัสดี วัตตาวัตสาไปมีนั้นเล่า ดังได้เล่าไข มา อย่าละสาประมาท ละเว้นขาดหนีไกล ปฏิบัติไปอย่าจ้าใจป่า จักปาหื้อได้เจยบาน สุขสำราญจื่นจ้อย ดังใฝ่ห้อยผาถนา ขอศรัทธามวลหมู่ ถ้วนหน้ากู้ยิงจาย สุขสบายเตี้ยงเต้า ตุกค่ำเจ้าสวัสดีแด่เต๊อะ นิฏฐิตัง กิริยาสังวัณณนาวิเศษ จาห้องเหตุกำสอนป้อ ก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วเต้านี้ก่อน แล สาธุ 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 ลงรับไปแล้วก็ โอ้ สุขใจ ยงแสดยงแสดเหมือนกันเนอะ หมอยเหมือนกัน ฮัลโหล สุมาเลย จบไปแล้ว ธรรมตุ๊อุ้ยเนาะ กำปอสอน กำปอกำแม่เนี่ย เปิ้นสอนเนอะ ศรัทธาญาติโยม ปอโต ธนัญชัยเศรษฐีนะ เปิ้นเป็นเศรษฐีนะ ศรัทธา สอนนางวิสาขาเนี่ย เปิ้นจะได้ไปลุงตัง ไปอยู่กับปอโผแม่โผ ไปอยู่กับโผ อยู่ต่างแดนลุงตังเนาะ เปิ้นก็สอนนะ ไฟในจะไปนำออกเนอะลูกเนอะ ไฟนอกก็จะไปนำเข้า ลูกเปิ้นก็สงสัย โอ้ ก็ไฟดับอ่ะ เปิ้นมีกับไฟ ก็เฮาเอาเหมือนเปิ้นต่อไปอ่ะ กันบ่หื้อก็ยังทำหน่อย เปิ้นว่าเฮาขี้จิ๊ก้าอีปอ เนี่ย ลูกเปิ้นเข้าใจได้หรอ บ่ใจ้อย่างอั้น ลูกเอ๋ย หมายความว่าไฟเนี่ยบ่ใจ้ไฟหุงต้ม บ่ใจ้ไฟทำมาหากิน อันนั้นบ่ใจ้ ไฟในก็คือเอกอะ อย่างว่าอยู่ในหอในเฮือน เวลาว่าปอแม่ แล้วก็ปอโผแม่โผก็ดี เปิ้นผิดถ่องเถงกัน โผ อัน โผรักเมแปงผิดถ่องเถงกัน ด่ากันอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ไปว่า เอาไปอู้ตังนอกเนี่ย ไฟในนะ มันดับอยู่ที่ในเนี่ย แล้วเอาไปเล่าไปจายตังหน้ากาดนะ กาดตังลีไว้นะ เปิ้นฮู้เปิ้นได้ยินก็ได้ดีอายเปิ้นเนี่ยนะ เปิ้นว่าไฟ ไฟในครอบครัวเฮาเนี่ย มันผิดถ่องเถงกันเนี่ย มึงฟังเอาเพลงนั่นหรอ นะ เพลงหยังปอ ก็เพลงคุณเฒ่าป้าปีไง กึดฮอดวันน้อยมา วันนั้นกูกินจิ๊นวันค่ำ ก็อันนั้นเปิ้น ลูกหลานเปิ้นไค่ดูเฮา นี่ก็แหมหื้ออีป้ออีแม่กินในวันน่ะเนาะ กินข้าวอันนี้ได้อัน เจ้าจะไป ไปกลางต้งก่อนนี่น่ะ แหมบึดมึงก็เอามาสักหาบหรือผักปังนะ กูลำลำกูมัก จะมาฝากอันเลยนะ เปิ้นก็เป๋นธรรมคติดีเหมือนกันนะเพลงนี้นะ อันนี้เปิ้นว่าไฟในอย่านำออก ผิดถ่องเถงกันก็ดับไว้ที่หั้นเนาะ ไปเอาไปเล่าไปยาย เปิ้นได้เปิดเสิร์ฟ เปิ้นหันหลังไง เปิ้นว่านะ แล้วก็ไฟนอกเคหาอย่านำเข้ามา สมมุติว่าเฮือนเฮาเนาะ มีลูกเต้าเหล่าหลานเหลน มีโผ มีลูก ปอโผแม่โผอยู่จุ้มกันหลายนะ ไปตังนอกเขาเล่ากันเนาะ ปอโผมึงนี่เฮ้ย โอ้ย ขี้จิ๊อีก ว่าไปนะ ขี้ดืดนะ ขี้ขอยอันนี้นะ ก็เดี๋ยวก็เอามาอู้กันในเฮือนนะ เอามาอู้กันนะ อัน เดี๋ยวไผว่าเดี๋ยวเนี้ย ไผเป็นหมอว่า มาอู้มาเดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวเดือดร้อนกันนี่ จะไต่ถาม จะไต่สวนหานี่ อันเนี้ยเปิ้นว่าไฟนอกก็อย่านำเข้า ดับไป บ่ต้องให้มันเข้ามาเนาะ ก็มาอู้มาถ่องผิดเถงถ่องกันเนี่ยหมอเนาะ ธนัญชัยเศรษฐีเปิ้นสอน นางวิสาขานะ แล้วก็เปิ้นว่า กันว่าไผมายืมตังค์ยืมเงินนะ หล้าเอ้ย เนาะ กันเปิ้นมายืม เอาหื้อไป ครบถ่องทองเดินมา เครดิตมันดีนะ มันก็เอามาหื้อตามที่มันบอก ยืมด่วนยืมไฟนะ อี้นะ กันมันเดือดร้อนมา ก็เอาหื้อไปเต๊อะ เนี่ย เป๋นหยังอะ เนี่ยนะ กันมันมายืมทำลายนะ มายืม มันก็ยืมด่วนยืมไฟได้นะ อี้นะ ยืมไปแล้วบ่ใจ๊สักเตื้อ ไว้หันเกิน ไว้หันเกินนะ ไปหื้อซ้ำปอสอง ไปหื้อมันซ้ำปอสองเด้อ แล้วก็มันยังแต้มกำอ่ะ เปิ้นว่า เปิ้นมีสอนนะ แหมกินแหมวายอ่ะ กันว่าลูกหลานตังโผนะ พี่น้องตังโผก็ดี เปิ้นตกทุกข์ได้ยาก อนาถากั้นอยาก หาเจ้ากินค่ำ หาไหนบ่ได้ไหน เปิ้นมาขอยืม ก็หื้อเปิ้นไปเด้อ หล้าเด้อ เปิ้นเอามาคืนก็ตาม เอามาคืนก็ตาม เปิ้นอับจนทุกข์จนกั้นอยากนะ เปิ้นมาแถมเตยก็หือไปเตอะ อีดูมัน เนี่ย เนาะ เปิ้นสอนลูกเปิ้นจะดีนะ ก็กันว่าแหมกินก็เหมือนกัน แหมกินก็แหมกินลำๆ ไปใส่แป้งหวานหลาย นี่มีกันเนาะ เนี่ย แหมกินก็ ห้างพวกข้าวหือปอโผแม่โผ โผกินก่อนเนี่ย ลุกมาเจ้าก็กอยเยาะกอยหยอก ไปเตียวเฮือนดัง แต่ถ้าโลเสียนก็เท้าให้ย้ำเจ้า ไปมาท้ายตอนเปิ้นนึ่งข้าวก็บะบะบะ เปิ้นตื่นหมดอ่ะ เจ้าว่าธนัญชัยเศรษฐีเปิ้นสอนนะ สอนเขา สอนแผวนั่งบ่ดอก สอนแผวนั่งแผวนอนกัน หือเปิ้นนอนก่อน ปอโผแม่โผ โผนอนก่อน ค่อยสอนนอนทีลุน กันนั่งก็เหมือนกันน่ะ เปิ้นสอนแผวนั่งแผวนอนบ่นะ ก่อนเนี่ย กันต้านนั่งก็นั่ง อย่าไปนั่งกาหัวขั้นได ตีเปิ้นตาเตียวไปเตียวมา โอ้ ปอเปิ้นสอนแต๊ๆ นี่ ธนัญชัยเศรษฐีสอนลูกเปิ้นนะ วิสาขาเนาะ นางวิสาขานี่ เป็นมหาอุบาสิกาโด ในพระพุทธศาสนาน่ะ ความเป็นมาการตานหยังกันต่างๆ นั้นมาจากนางวิสาขาหลายนะ กฐินก้า ผ้าอาบน้ำฝนก้า หยังกันน่ะแม่นหมดอ่ะ นางวิสาขานี่ลูกหลานมีหลายนะ และเปิ้นอายุเปิ้น 120 ปีอ่ะโด นางวิสาขา ขนาดอายุ 100 ยังงามอยู่อ่ะโด เฮีย แม่ เปิ้นมีบุญบ่โด กันว่าไปวัดนี่นะ เปิ้นจะติ้วข้าวติ้วของไปโลโล อย่างน้ำปานะก้า เต้าหู้ปาท่องโก๋ เอาไปถวายพระสงฆ์องค์เณร ปฏิบัติปัดกวาดวัดวาอาราม ปิ๊กมาก็มาโตเป๋าเนี่ย ตั้งเฮ้ามันเดิมอันนี้ ไปได้มือเป๋า ปุถุปิ๊กมานะ อ๋อ หนึ่งวันนะ ว่าปุถุ ยายพร ปิ้นมาหลุ่มปุ่มปุ้ยเนาะ ก่อนนี้อันแต่สัน จบไปเนอะ ธนัญชัยเศรษฐีสอนนางวิสาขา จะไปมีเหย้ามีเฮือนนะ เปิ้นสอนเนาะ สอนลูกของเปิ้นจะไปลุงตังเนาะ เอาปอนี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะได้ประกาศข่าวสารงานบุญแหมโตยเนาะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ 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 ได้ปอนหลายเจ้นเด้อ ศรัทธา นะ น่าจะนำเสนอ พูกก็เซาะมาแถมเอกอะ ศรัทธา เนาะ การเป็นการเตดน้ำเตดธรรมเนี่ย มันต้องได้ออกคิดว่าไปตามธรรมนั่นเนาะ นี่นะ ก็แล้วมันมีโตโจยเอกอะ โอ้ จะเอาเรื่องหยังมาแสดงให้ศรัทธาได้ฟัง ก็ต้องค้นคว้า เป็นนักค้นคว้า ศรัทธา โอ้ นั่งอู้นั่งจากับพี่น้อง ปอออกศรัทธา เป็น 2 ชั่วโมงนี่ มันต้องเกม กำอู้มันก็ตึกเหมือนกันลูก อย่างตุ๊ลุงนี่นะ มันจะเหมือนภาคสนามให้เมื่อใด กำอู้มันตึกก็เอาหั่นหน่อยนี่หน่อยมา ต่อนอบต่อแนบกันไปเอกอะเนาะ เอา ขอประกาศข่าวสารงานบุญนี่ก่อนเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย งานบุญในวันที่ 5 นี่นะ เปิ้นมาโวยเนอะ บ่ได้ตั้งโต๊ะตั้งหยัง แต่ว่าก็คืองานกำหนดการพิธี ถวายการต้อนรับในพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 กรรมการมหาเถรสมาคม เนื่องในโอกาสเปิ้นจะมอบตราตั้งรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ แก่ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม บรรยง อภิวัฒโน เนอะ อันเป็นเจ้าอาวาสวัดปากทางเจริญ แล้วก็เป็นเลขานุการเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ โดยในวันติ๊ดที่ 5 เนี่ยเนอะ ศรัทธา นี่งานบุญด่วนเนอะ งานบุญด่วนแต๊ๆ วันตี้ 5 นี่ก็คือมันเป๋นวันติ๊ดโดย 2567 ก็เวลาตั้งแต่ 9 โมง 29 นะ เป๋นต้นไป นะ เปิ้นก็บอกว่าเวลา 8 โมงครึ่งนี่ก็คณะสงฆ์พร้อมด้วยส่วนราชการประชาชน พร้อมกันตี้สถานตี้พิธีเนอะ เวลา 8 โมง 49 คณะพระสงฆ์ แล้วก็คณะศรัทธาญาติโยมก็ตั้งแถวต้อนรับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 กรรมการมหาเถรสมาคม วัดปทุมคงคาราชวรวิหาร แล้วก็เวลา 9 โมง 19 นี่ก็พระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 กรรมการมหาเถรสมาคม วัดปทุมคงคาราชวรวิหาร เดินทางมาถึงตี้บริเวณพิธี ก็จะเดินเข้าสู่ในศาลาการเปรียญของวัดปากตางเจริญเนอะ แล้วพระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 กรรมการมหาเถรสมาคม จุดธูปจุดเทียนปูจาพระรัตนตรัยไหว้พระ พระครูอภิวัฒนวิกรม รองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ ถวายเครื่องสักการะนะ แล้วก็นายสุทธิชัย ตรีสินสัตย์ อันนี้เปิ้นรักษาการแทนนายอำเภอดอยหล่อนะ ถวายเครื่องสักการะ ปอกำนันบุญทรัพย์ ปัญญา กำนันตำบลดอยหล่อนี่ เปิ้นก็จะได้ถวายเครื่องสักการะ แล้วก็ว่าที่ร้อยตรีสุรพงษ์ กาบวัง นายกองค์การบริหารส่วนตำบล ดอยหล่อก็จะได้ถวายเครื่องสักการะ นางอารี พันจันทร์ อันนี้เปิ้นเป๋น ผอ.สำนักพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ ก็จะได้อ่านตราตั้งรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ และก็ตราตั้งเลขานุการเจ้าคณะอำเภอ ดอยหล่อ แล้วก็เลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเนาะ พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีนะ เจ้าคณะภาค 7 กรรมการมหาเถรสมาคม แล้วก็เปิ้นจะได้มอบตราตั้งนะ รองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ เลขานุการเจ้าคณะอำเภอ เลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอ แล้วก็เจิญผู้มีเกียรติ แล้วก็เจ้าภาพประเคนไทยธรรมแด่พระสงฆ์นะ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7 กรรมการมหาเถรสมาคม กล่าวสัมโมทนียกถา และพระสงฆ์ทั้งนั้นอนุโมทนา เป๋นเสร็จพิธี 11 โมงก็ถวายภัตตาหารเพลนะ อันนี้นะเป๋นรายการบุญโดนเนอะ วันฮือแล้วกะ ศรัทธา ในโอกาสนี้ก็ขอกราบไหว้สานิมนต์ครูบาอาจารย์ในอำเภอเฮาแด่เนอะ ดอยหล่อ ทุกวัดทุกวา ก็มารวมกันเนาะ มาแสดงถวายการต้อนรับ แล้วก็ มาแสดงมุทิตาจิตกับอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมตวยนะฮะ ศรัทธาญาติโยมท่านใดจะเป๋นการต้อนรับโดยการเรียกว่ากระเช้าผลไม้นะ เปิ้นว่าชุด 300 กะเนาะ ติดต่อตี้ท่านพระมหาสมชาติ ชาตปัญโญ หรือว่าจะฮับเป๋นเจ้าภาพ โฮงตานก็ดี ก็เจิญกั๋นได้เนอะ ศรัทธาเนอะ เปิดโฮงตานกั๋นได้เนาะ โอ้ ก็แสดงความยินดีโดยอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมนี่ เปิ้นมาอยู่วัดพระธาตุดอยน้อย แต่มาเป๋นเณรน้อยแล้ว ศรัทธา เป๋นลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่อแต๊ๆ อ้ายดีตี้ห่างเปิ้นก็ฮู้หมด แล้วก็เฮียนจบปริญญาก็ใค่ต่อสู้เกี่ยวกับอันวิทยุนี่นะเนาะ เปิ้นก็ เถิงมื้อเถิงวันตุ๊ลุงเขาได้ออกวิทยุก็ย้อนเปิ้นน่ะเนอะ เปิ้นต่อสู้ แล้วก็ออนไลน์ไปเป๋นสถานี สถานี ไปเถิงเมืองป้าว เมืองฝางเนี่ย ศรัทธา เปิ้นไปเสริมสัมพันธไมตรีดู ก็อันไปได้ฮู้จักตุ๊ลุงเขา เนาะ ตังเมืองลำปาง ตังเมืองเวียงป่าเป้า แม่แจ่ม เมืองลี้ ศรัทธา หลายๆ สถานี เมืองฝางตวยเนาะ อันนี้ก็สมควรละนะ ตี้เปิ้นจะได้ยกขึ้นเป๋นรองเจ้าคณะอำเภอนะ ต่อสู้หลายอย่าง ฉะนั้นก็วันตี้ 5 ไปลืมเลย วันติ๊ดนี่นะ ขอกราบไหว้สานิมนต์ครูบาอาจารย์เนาะ อันมีหลวงพ่อท่านพระครูสาธุกิจจานันท์ หลวงพ่อพระครูเก่านะ เป๋นเก๊าเป๋นกั๋น เป๋นประธานเนาะ แล้วพร้อมโดยเจ้าคณะตำบลทุกตำบล เจ้าอาวาสทุกวัดก็มาโลมโตกั๋นเนอะ ศรัทธาประชาชนตวยนะ พร้อมกับ ผอ. พุทธตวย แล้วก็ท่านนายอำเภอตวยนะ ทุกภาคส่วนเนาะ เอาแล้ว ต่อไปงานต่อไป ศรัทธา ขอประกาศ วันที่ 15 พฤษภาเนอะ เปิ้นจะมีการทำบุญครบรอบ 102 ปีของวัดปุงชัยนะ วัดบ้านปุงอะนะ แล้วก็เปิ้นจะฉลองพระอุปัชฌาย์โดยเนอะ สรงน้ำพระธาตุโดย พระธาตุเจดีย์หริภุญชัย เป็นวันขึ้น 8 ค่ำเดือน 8 เนอะ วัดปุงชัยนะ พระครูวิสุทธิธรรมโฆสิต อาจารย์สัมพันธ์ เจ้าคณะตำบลเหมืองจี้เขต 2 เนอะ ฝากประกาศมาเนอะ 14 15 เนอะ ที่วัดบ้านปุงชัยนะ 14 15 เหมือนกันเนอะ พฤษภา ก็สรงน้ำพระธาตุเจดีย์ศรีหริภุญชัย วัดบ้านเวงเนอะ ที่กาดติ๊ดหั้นนะ วัดบ้านเวงก็ 14 15 เหมือนกันเนอะ เปิ้นก็จะมีงานสรงน้ำพระธาตุประจำปี ในเมตตาธรรมพระครูจิรปุญญาโชติ และพร้อมกับคณะศรัทธาเนอะ 14 15 ก็มีมหรสพสมโภชมากมาย 14 15 เหมือนกัน เจิญโลมทำบุญงานอายุวัฒนมงคล ครบรอบ 65 ปี พรรษา 45 ในเมตตาบารมีธรรม อาจารย์พระครูภาวนาโสภิต วิ. นะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ เปิ้นเป๋นเจ้าอาวาสวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียว ตำบลบ้านเลิน อำเภอป่าซางเนอะ วันที่ 14 นี้เปิ้นฉลองอายุวัฒนมงคลเปิ้น เวลา 9 โมง สืบชะตาโลงเนอะ แล้วก็ไปแสดงมุทิตาจิตกับเปิ้นโดย 15 นี้เป็นวันสรงน้ำพระธาตุ พระเจ้าตาเขียวเนอะ นะ แล้วก็งานต่อไปนี่ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย 4 พฤษภานี่มันพูกวันฮือนี่กะเนาะ ประกาศให้ป้อครูไว้หน่อยเนอะ ป้อครูโอนเนอะ ท่านอาจารย์นิพนธ์ อาจารย์นิพนธ์นี่เปิ้นอยู่บ้านเป่านะ ป้อครูเก่า หรือว่าป้อครูโอน เปิ้นก็มีการทำบุญอายุ 4 พฤษภาเนอะ เป็นวัน Happy Birthday วันเกิดของป้อครูนะ ตุ๊ลุงประกาศเพิ่มได้ เพราะว่าป้อครูนี่ก็คุ้นเคยกัน ไผจะไปแสดงมุทิตาจิตเนาะ ไผจะไปสืบชะตาโลง ไผจะไป แสดงน้ำจิตน้ำใจ หื้อกำลังจิตกำลังใจกับป้อครูโอนเนอะ บ้านเป้าปู้นนะ แม่แตงปู้นก็ไปเนอะ ตุ๊ลุงก็ขออำนวยอวยโจกหื้อท่านป้อครู มีอายุหมั้นยืนยาว สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเนอะ 120 120 เนอะ ป้อครูเนอะ ก็มีการมีงานพิธีการพิธีกรต ่างๆ กัน ป้อครูมาเป็นเก๊าแล้วสบาย หายโหงก็แล้วกันเด้อเนาะ วันที่ 14 15 เหมือนกันเนอะ เปิ้นก็จะมีการสรงน้ำพระธาตุ จัดเป็นปีแรกที่วัดโหโข่ง ตำบลสองแคว อำเภอดอยหล่อเฮานี่นะ ท่านพระอาจารย์ปรเมศ เจ้าอาวาส พร้อมกับศรัทธาญาติโยม วันที่ 14 นั้นเปิ้นจะยกยอดฉัตรเนอะ ยกยอดฉัตรพระธาตุเจดีย์ โดยวันที่ 15 นี่ก็จะเป็นวันสรงน้ำพระธาตุ แล้วก็ไปฟังซอกันวันค่ำเนอะ ที่วัดโหโข่ง ตำบลสองแคว อำเภอบ้านโฮ่ง แถมงานหนึ่งก็ อันนี้เดือนพฤษภาเนี่ยนะ 19 เนอะ ก็ขอเจิญโลมทำบุญ เป๋นเจ้าภาพ ตานผ้าป่า ตอดผ้าป่ามหากุศล เพื่อสมทบทุนในการวางศิลาฤกษ์สร้าง ก่อสร้างวิหารเนอะ ก่อสร้างวิหาร ณ วัดพรหมมงคลท่าล้อนะ พรหมมงคลท่าล้อ หมู่ที่ 19 ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ในวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาเหมือนกันเนอะ 19 นี่มีนักหลายตี้เนอะ ฉะนั้นก็ขอเจิญเนี่ยไปโลมทำบุญ ไปถวายการเคารพในการต้อนรับนะ ท่านพระอาจารย์บารมีด้วยนะฮะ วันที่ 19 เวลา 8 โมงนั้นก็จัดเตรียมสถานที่ตกแต่งดา 11 โมงถวายภัตตาหารเพล เวลา 12 นาฬิกาเนี่ยก็จะมีพิธีบวงสรวงแบบล้านนา โดยท่านพระครูสมุห์วรชัด สุจิตโต อันเป๋นเจ้าอาวาสวัดปากเหมือง อำเภอสารภีเนอะ ทำพิธี แล้วก็ประธานฝ่ายสงฆ์ในเมตตาบารมีธรรม พระเดชพระคุณพระภาวนาวชิรปราการ อาจารย์บารมีเนอะ ท่านพระอาจารย์บารมี ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 4 เนอะ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะ ผาซ่อนแก้ว เปิ้นจะมาเป๋นประธาน พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7 ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารเนอะ อันนี้ก็อุปถัมภ์หลายวัดหลายวาช่วยกัน ในเมตตาธรรมของเปิ้นก็เป็นเก๊าเป็นกันอยู่แล้วนะ แล้วก็อาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวี เจ้าคณะตำบลดอยหล่อเขต 1 เจ้าอาวาสวัดปากตางสามัคคีม่อนฤาษีเนาะ อันนี้ก็เป็นเก๊าเป็นกัน แล้วก็ท่านพระอาจารย์ธนชชา วรญาโณ หรือว่าท่านอาจารย์วันใหม่ รักษาการเจ้าอาวาสวัดพรหมมงคลท่าล้อเนอ อันนี้แจ้งประกาศวันที่ 19 เนอ พฤษภานะ ญาติโยมทั้งหลาย พระจะไปโลมทำบุญ ไปโลมไหว้สาสักการะปูจา ครูบาอาจารย์จะมากันหั้นนักหลาย แล้วก็หน่วยงานต่างๆ ก็จะมาเนาะ ศรัทธาญาติโยมก็ไปกินไปตาน ไปโลม ตอดผ้าป่าสามัคคีตวยกันตี้วัดพรหมมงคลท่าล้อนะ ในวันที่ 19 พฤษภา แล้วก็วัดหลังถ้ำเนอ อันนี้ก็วัดหลังถ้ำโดยเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระอธิการนรินทร์ โรจโน เจ้าอาวาสวัดหลังถ้ำ พร้อมกันด้วยศรัทธาพี่น้อง แม่ขานหลังถ้ำ เปิ้นจะมีการมีงานเนอ เจริญพระพุทธมนต์ เจริญชัยมงคลคาถา ยกจ่อฟ้าอุโบสถนะ ยกจ่อฟ้าเอกอุโบสถหลังใหม่ ของวัดหลังถ้ำ ตำบลสองแคว อำเภอดอยหล่อเนอ วันที่ 18 พฤษภานะ อันนี้ก็ 18 พฤษภา ก็ที่วัดแม่ขานหลังถ้ำเด้อ นี่ก็แจ้งประกาศศรัทธาญาติโยมได้รับทราบกันนะ แล้วก็อันนี้งานปู้น อันนี้เดือนมิถุนาปู้นนะ วันที่ 8 ที่ 9 ก็งานทำบุญยกยอดฉัตรพระธาตุเจดีย์วัดพุทธศรีคีรีเนอะ ตำบลบ้านแปะ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 8 เป็นวันทักษิณานุปทาน วันที่ 9 มิถุนายนนั้นก็จะเป็นวันยกยอดฉัตรเนอะ ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระอาจารย์วรรณชัย ชยานันโท พร้อมด้วยคณะศรัทธาพุทธศรีคีรี โอ้ เปิ้นจะมากันนักกันหลายเนอะ ก็ใผจะไป โลมเปิดโฮงตานก็ดี พร้อมกับพี่น้องปกาเกอะญอก็นัก จะรวมกลุ่มรวมโตกัน วันที่ 8 ก็เวลา 9 โมงเป็นต้นไปเนาะ วันที่ 9 นะ ยกยอดฉัตร วันที่ 8 นะก็ทำบุญทักษิณานุปทาน ผู้เจ้าพันนาย ตึงหมดนั้นมี 100 ปลายเปื่อนเด้อ ศรัทธาไปโลมทำบุญกินตานกัน นะ อาจจะมีซอนะ ไปกินไปตานกันเนาะ จบข่าวสารงานบุญก็มีทั้งหลายอยู่นะ วันที่ 10 ก็ดูเหมือนจะเป็นวัดดงนิมิตรน้ำดิบน้อยเนอะ งานบวงสรวงป้อบ้าน แล้วก็งานสรงน้ำพระธาตุนะ วันที่ 9 ที่ 10 มิถุนายนนะ อันนี้ก็ตักตังไลน์ก็ โอ้ อันนี้แม่บุญยวง แซ่พันเนอะ แม่น้อยบุญยวง แซ่พัน เปิ้นก็ตักมาตังไลน์ เจริญพรนะแม่เนอะ อยู่สุขสบายดีเนาะ แม่หลวงสายฝน จันทร์กุณะ พี่น้องบ้านหนองผาขาวหล่ายปิงเนาะ แม่ครูเกษ ษณี ยงยุทธ มณีวัน ก็ฟังจากบ่อแฮ้วลำปาง โยมกันหา สีเพชร ได้ย้ายมาอยู่ใหม่ป่าฝางหลังบ้านป้อกำนันหงษ์ทอง ศรีษะเนอะ อยู่บ้านใหม่ละ บรรจง กันทะวง น้ำดิบเนอะ อันนี้ก็ปี้อ้ายใต้โหเนาะ ฟังอยู่ตลอด อำพร แม่อำพร บุญมาปะ หรือว่าแม่แดงเนอะ จากเต็นท์ดอกไม้ แม่สมผัดเด้อ แม่สมผัด จากแม่ย่อยสันทราย แม่หลวงสุมา ลังกาพินธุ์ ป่าห้าเหมืองจี้เนอะ ก็ฟังอยู่ บุญส่งจากลำปาง ปี้น้อย หรือว่า โยมยุพิน หอมมาลา ฟังจากร้อยสี่เนอะ ฝายหินชัดเจนดี โยมพิสมัยจากลำปาง เจ้าอธิการวิชา สุจิณโณ ตุ๊ปี้ชาจากวัดป่าตาล ไหว้สานะครับเนอะ โอ้ พระอาจารย์นิพนธ์เนอะ วัดพระธาตุดอยสะเก็ด ไหว้สานะครับเนอะ น้ำไปถึงแล้วกา เปิ้นจะเอาน้ำไปลา ดบนดอยนะ ลุกจากพระธาตุดอยน้อยนี่ไปเนอะ เปิ้นว่าจะไปดอยสะเก็ดได้เนาะ พระธาตุดอยสะเก็ด ยายปัน บุญปัน ตาเหียง ปุณเนอะ ห้วยงูใน ฟังอยู่เจ้าตุ๊ลุง แม่สุทัศน์ ดีมูล นี่ อันนี้ก็มาตักมาตังหลาย จบพอดีศรัทธา เหลือ 10 นาที จะลองเปิดสายสักหน้อยเนาะ ไผจะลมตักตายมาก็เจริญปอนได้เนอะ เจริญปอน เจ้า กาแฟเจ้า ยายน้อย เจ้า นี่ยายน้อยก็ขออวยพรหนึ่งครับ ป้อครูโอนเนาะ ที่ 4 เป็นวันประเสริฐ ที่ 4 พ.ค. เป็นวันประเสริฐ ก็เป็นวันเกิดป้อครูโอนเจ้า หื้ออายุยืน 120 ขวบเข้า ความตุกข์โศกเศร้าไกล กา เคราะห์ภัยต่างๆ อย่าใกล้กายา พยาธิโรคาอย่ามาเข้าใกล้ เงินๆ ทองๆ ที่มาได้ หาได้ง่ายๆ ตึงวัน สุขภาพดีมีแต่สุขสันต์ เป็นมิ่งขวัญศรัทธานะเจ้า ที่หา ได้มั่งมูลถึงเฒ่าไปใน เงินเดือนก็เจ้า หื้อได้เดือนปันนะเจ้า ไหว้สาเจ้า เจริญปอน เจริญปอน เจ้า สาธุ ต้องเลย แม่อุ๊ยสาว คุ้มตะวันก๊ะ เจ้า ไม่ได้ปอนหลายรอบเนาะ วันนี้เดี๋ยวต้องละมาฟังเพลงมาละ เจ้า ยินดีเนอะ แม่เนอะ นอน อากาศฮ้อน ยินดีเนอะ สาธุ สาธุ เมืองวะเนอะ เมืองวะ อันนี้ก็ลงเหนือ เจริญปอน กราบนมัสการ โอ้ สายบุญมาแล้ว ไหว้สาครับ โธ่โธ่โธ่ ขอแสดงความยินดีกับท่านพระครูอภิวัตรเนอะ บารมีท่านสูง แต่ก่อนเฮาไปทำ 3 รถ 7 รถตู้ 8 รถตู้เนาะ ไปไหว้พระสา ได้ไหว้ก่อนหมดละ ที่สมณศักดิ์ บารมีท่านสูงขึ้นแท้มันเนาะ ครับ จะปะตัวยากแล้ว จะไหว้ในใจเนอะ ไหว้ถึงวันอะ ไหว้ท่านพระครูนี่ตัวนี้ที่ออกอากาศเดียวกัน โอ้ ได้ยินเสียงตื้อเป็นไม้บุญยวงเนาะ ผมก็ล่องภาษากับแป้งลูกเสือคน บ่เคยเจอเลย เพราะว่ามันคงจะบ่สบายนัก ปิดบ้านทุกครั้งทุกครั้งเนาะ โอ้ งานบุญงานกุศลทุกคนเนี่ยนักเลยเดี๋ยวนี้ ตุ๊ลุงเนอะ ครับ แม่นเนาะ ขอหื้อบุญญาบารมีตุ๊ลุงเพิ่มขึ้น สมณศักดิ์เพิ่มขึ้น แล้วก็บุญกุศลที่ได้ทำมาตลอด ขอมาช่วยค้ำจุนอุดหนุนให้ตุ๊ลุงมีอายุมั่นยืนยาวเนอะ โอ้ สาธุเนอะครับ กราบไหว้สาครับ สาธุ ก็ขอปอนที่หลวงพ่อปันมานี่ ก็ขอหื้อย้อนไปหาหลวงพ่อเนอะ หลวงพ่อมานิตย์ สำนักสงฆ์ฮอมบุญเนอะ สาธุ สาธุ เจริญปอน สาธุ ตุ๊ลุงนาง อุ้ยอินเนาะ แม่อุ้ยฟังก็จะเจ้า จะบินที่นั่นนานนะว่าเจ้า ที่ซาปาน่ะ ชาติประเดี๋ยวนี้ชูจะตัดแต่นิดหน่อยเหรอ สะเมิงเนาะ ยินดีแม่เนอะ เจ้ า เป็นกำลังใจตุ๊ลุงนะเจ้า สาธุ สาธุ เอาสายต่อไปเหลือทำ โอ้ เหลือทำ 5 นาที เจริญปอน เจ้ากราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สุแก้วศรีลาพร ศรีเตี้ย บ้านโฮ่ง ละปูนเนอะ โอ้ ได้ไหว้พระ ฟังธรรมกับตุ๊ลุงก็เมื่อตี 3 เข้ามาแล้วเนอะ สายใต้เฮานี่นะ พุทโธเพิ่นฟังกันนักกันหลายเนอะตุ๊ลุง โอ้ ฟังกันได้ทุกหลังคาเด้อ คลื่นมันดับมาแล้วอ่ะ พุทโธคนได้กระถามนะเจ้า เดี๋ยวนี้ดังแฮงแล้วเนาะ ชัดเจนเลยนะแม่เนาะ ชัดเจนแล้วก็ ยิน ดีนะ พระเจ้า เจ้า สาธุ เจ้า ไหว้สาตุ๊ลุง สาธุ สาธุ เจ้า อันนี้ก็เปิ้นแสดงความคิดเห็นมาเด้อ ขอบคุณป้อป้อแม่แม่ จบเวลาตุ๊ลุงปอดีหอ เดี๋ยวฟังท่านพระครูอภิวัตรต่อเด้อ เดี๋ยวก็ตุ๊ลุง พูกเจ้าก็ว่ากันไปเนาะ พูกเจ้าตุ๊ลุงก็จะมาอยู่นะ ตามปกติเวลา ก็มียายน้อยกาดนัดบ้านดอนหลวง อุ้ยสาวคุ้มตะวัน เมืองวะปุ้นเลอ หลวงพ่อมานิต ฐาวโร สายบุญไหว้สานะครับเนอะ อุ้ยอินจากสะเมิง แม่สุแก้วศรีลาพร ได้ห้าสายก็พอดีละนะ อ้าว นำรายการจากลาศรัทธาไปก่อน อู้ผิดพลาดประการใด สุมาอภัยด้วยเนอะ อยู่ดีมีสุข อายุมั่นขวัญยืน มีโจคมีจัย เหมือนกันจุคนจุต๋น จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง